Ncꞌe Tyꞌo̱o̱tsꞌom tꞌmaⁿ waa na mꞌaaⁿ na candyaꞌ tsꞌom nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Joꞌ chii ja na cwiluiindyo̱ Jnaaⁿ, tquiaaⁿ na tuiindyo̱. Sꞌaaⁿ na ljoꞌ cha ticwii cwii tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ tixocatsuuñe, mꞌaaⁿ na ticantycwii na wandoꞌ añmaaⁿꞌ. Jndye meiⁿcheⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñequio Jesucristo, waa ñequiee tsom na cwitꞌmo̱o̱ⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nntseixmaⁿ tsꞌaⁿ cwentaaⁿꞌaⁿ. Ñꞌoom na nndyeꞌyoꞌ jeꞌ ñequiiꞌcheⁿ cwiwilꞌue tsom na seiljeii Lucas. Jaachꞌee xuee mañjom tsꞌo̱o̱ⁿya chaꞌtso na tuii, jeꞌ machꞌeenaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ na mati ja nntseiljeitcuundyo̱ ñꞌoomwaa na nntseiꞌnaⁿꞌ. Juu xjeⁿ na cwiluiiñe César Augusto tsaⁿmatsꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ tsjoom Roma, ndoꞌ Herodes tyoluiiñê rey tsꞌo̱ndaa Judea, jñom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ángel Gabriel cwii tsjoom na jndyu Nazaret na mꞌaaⁿ cwii yuscundyua na jndyu María. Tso ángelꞌñeeⁿ nnoom: María, tintyꞌueꞌ, ee tꞌmaⁿ naya na teijnomꞌ na macandaꞌ juunaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee nnteiindyuꞌ ndoꞌ nntseincuiꞌ cwii yuꞌndaa ndoꞌ nntseicajndyuꞌ juu Jesús. ¿Chiuu nntsꞌaayuunaꞌ na nluii na luaaꞌ ee tyomꞌaaⁿya ñꞌeⁿ tsaⁿsꞌa? Nquii Espíritu Santo nntsꞌaaⁿ cwii tsꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ ñꞌeⁿndyuꞌ, joꞌ na nluiiñe yuꞌndaa na ljuꞌ tsꞌom ndoꞌ nntseicajndyunaꞌ juu Jnda nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Seityuaaꞌ María, tjaaⁿ cwii tsjoom naquiiꞌ ntyjo̱ tsꞌo̱ndaa Judá, tjantyꞌiaaⁿꞌaⁿ xjoom Elisabet na mati jndeiiñe. Xmaⁿndyuꞌ na xjo̱. Xmaⁿndyuꞌ lei. Matiꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu naquiiꞌ ntaaⁿ chaꞌtsondye ntyja̱ lcuuya. Quia na jndiiya na matsuꞌ na xmaⁿndyo̱, xjeⁿꞌñeeⁿ mantyjacheⁿ seijndeii yuꞌndaa tsꞌom tsiaya na neiiⁿꞌeⁿ. Ñequio na xcweeꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ matseitꞌmaaⁿꞌndyo̱ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ neiiⁿꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya jom ee macwjiꞌnꞌmaaⁿñe ja. הן מעתה אשריה, יאמרו עלי כל הדורות. Joo ncueeꞌñeeⁿ tqueⁿ Augusto César ñꞌoom na nleiljeii ncuee chaꞌtso nnꞌaⁿ na chaꞌwaa ndyuaa na matsa̱ꞌntjoom. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ tyoꞌoona tsjoomna na nleiljeii ncueena. Tja María tsjoom Belén ñequio José na waa ñomcaꞌ ñꞌeⁿñê na nleiljeii ncueena. Sa̱a̱ tsjoom Belén ticwanaaⁿ lꞌaa yuu na cweꞌ cwiquieya nnꞌaⁿ, joꞌ chii cweꞌ yuu cwicwaꞌ quiooꞌ ee cwintyjeeꞌna. Joo ndyuaaꞌñeeⁿ tyomꞌaⁿ nnꞌaⁿ jo jnda̱a̱ na cwilꞌa cwenta quiooꞌ jmeiⁿꞌ natsjom. Teitquiooꞌñe ángel cwentaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom jo nda̱a̱na, ndoꞌ juu na caxuee na matseixmaaⁿ seixueeñenaꞌ nacañoomna. Jom jeꞌ naquiiꞌ tsjoom David tuiiñe cwii tsꞌaⁿ na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe nnꞌaⁿ. Jom cwiluiiñe Cristo, nquii na cwiluiiñe na nntsa̱ꞌntjom ꞌo. Jlaꞌtyuaaꞌna ee ntyꞌiaana yuꞌndaa na tuiiñe yuu cwicwaꞌ quiooꞌ. Joona jlaꞌcandiina na jnda̱ tuiiñe nquii na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe añmaaⁿ nnꞌaⁿ. Jnda̱ ñeeⁿ xuee na tuiiñe yuꞌndaa, tqueⁿna xueeⁿꞌeⁿ Jesús. José ñꞌeⁿ María tyꞌeñꞌomna jom Jerusalén na nlqueⁿna jom lꞌo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Watsꞌomꞌñeeⁿ tyomꞌaaⁿ Simeón, quia na ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ yuꞌndaa Jesús, tsoom: Jeꞌ jeꞌ Ta, jnda̱ jnda̱a̱ꞌ ñꞌoom na tsuꞌ no̱o̱ⁿ, jeꞌ nncꞌio̱ na meiⁿcwii ñomtiuu ticꞌo̱o̱ⁿ. Jnda̱ mamaⁿ ntyꞌiaa no̱o̱ⁿ nquii na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe nnꞌaⁿ, na juu jnda̱ tqueⁿꞌ jo nda̱a̱ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Tyꞌo̱o̱tsꞌom cꞌoom ñꞌeⁿndyoꞌ. Quia na jnda̱ jlaꞌcanda̱a̱ꞌndyena chaꞌtsoti na matsa̱ꞌntjom ljeii na tqueⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tyꞌelcweeꞌna Nazaret. Quia na jnda̱a̱ꞌ 12 chuuꞌ Jesús, tyꞌewaana ñꞌeⁿñê Jerusalén na waa xuee Pascua. Ndoꞌ quia na tyꞌelcweeꞌna tsjoomna, ljooꞌñê Jerusalén, jlaꞌtiuuna aa ñꞌeeⁿ naquiiꞌ ntaaⁿ nnꞌaⁿ na taꞌjnaaⁿꞌna. Tyꞌelcweeꞌna Jerusalén, tyolꞌueena jom xuee jnda̱ndyee ndoꞌ jliuna jom naquiiꞌ watsꞌom tꞌmaⁿ. Wacatyeeⁿ naquiiꞌ ntaaⁿ nnꞌaⁿ na cwitꞌmo̱o̱ⁿ ñꞌoom na tqueⁿ Moisés. Chaꞌtsondyena tyondyena ñꞌoom na tyotseineiiⁿ, jeeⁿ tyojaaweeꞌ nꞌomna na cjee matseiꞌno̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ. Tso María: ꞌU jndaaya, ¿chiuu na luaaꞌ saꞌ? Ñequio na chjooꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ cwilꞌuaayâ ꞌu. ¿Chiuu waa na cwilꞌueꞌyoꞌ ja? ¿Aa ticaliuꞌyoꞌ na tseixmaⁿya na nncꞌo̱o̱ⁿya naquiiꞌ waaꞌ Tsotya̱ya? Tjalcweeⁿꞌeⁿ ñꞌeⁿndyena Nazaret, ndoꞌ tyomꞌaaⁿñê na ndyaañê nda̱a̱na ndoꞌ tjawijneiⁿ, tjaweeꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌeⁿñê ndoꞌ mati nnꞌaⁿ. Ñꞌoommeiiⁿ na cwilꞌuuyâ nda̱a̱ꞌyoꞌ jeꞌ ñꞌoom chuuꞌ tsom na seiljeii Lucas. Chu na jnda̱ 15 na mꞌaaⁿ Tiberio César tsaⁿmaⁿtsꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ tsjoom Roma, tyomꞌaaⁿ Poncio Pilato gobiernom tsꞌo̱ndaa Judea. Herodes tyomꞌaaⁿ gobiernom Galilea. Anás ñequio Caifás joona ntyee na cwiluiitquiendye. Tyoñequiaa Juan ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ na tquieꞌcañomna jom jndaa Jordán. Tyotsoom na calcweꞌ nꞌomna jnaaⁿna ndoꞌ cwitsꞌoomndyena. Calcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ jnaaⁿꞌyoꞌ, cwitsꞌoomndyoꞌ, joꞌ na nntseitꞌmaⁿ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌo. Chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na tyoñequiaa Isaías, tsoom: Matseineiⁿ tsꞌaⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ yuu tjaa nnꞌaⁿ cꞌoom, cataꞌndyoꞌxcweꞌyoꞌ, chaꞌcwijom cwilaꞌyo̱ꞌyoꞌ nato na nncwjeeꞌ nquii Ta. Nato cancꞌeeⁿ nntseiliuunaꞌ, ndoꞌ nato na cwajndii nntseiyo̱naꞌ, chaꞌtso nnꞌaⁿ ntyꞌiaana nquii na maqueⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe nnꞌaⁿ. ꞌO cwiluiindyoꞌ canduljaa. ¿Chiuu macaⁿnaꞌ na calꞌaayâ xeⁿ yuuꞌ na ljoꞌ? Tsꞌaⁿ na maleiñꞌoom we cotom, quiaa cwii nnom tsꞌaⁿ na tjaa na cwaa. Tsꞌaⁿ na waa nantquie, catsꞌaa naya tsꞌaⁿ na tjaaꞌnaⁿ chiuuya. Nnꞌaⁿ na cwitoꞌñoom sꞌom cwentaaꞌ gobiernom taꞌxꞌeena nnoom: —Aa ndiꞌ ta, ¿chiuu macaⁿnaꞌ na calꞌaayâ? Tancwinomꞌyoꞌ na cwitjeiꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿnda̱a̱ nnꞌaⁿ. Taꞌxꞌee sondaro nnom Juan: —¿Chiuu macaⁿnaꞌ na calꞌaayâ? Talaco̱ꞌyoꞌ cantu nnꞌaⁿ cweꞌ cha na nntjeiꞌyoꞌ sꞌom ꞌnaaⁿna. Caljoya nꞌomꞌyoꞌ ñequio cwanti na cwitantjomꞌyoꞌ. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ jeeⁿ mꞌaaⁿꞌ nꞌomna, aa nntsꞌaacheⁿnaꞌ na juu Juan cwiluiiñê Cristo. Ja matseitsꞌoomndyo̱ ꞌo ñequio ndaatioo, sa̱a̱ mandyontyjo̱ nqueⁿ na tꞌmaⁿti cwiluiiñê nchiiti ja. Ticatseixmaⁿya na cweꞌ ja nntseicanaⁿꞌa lcoomꞌm. Jom nntseitsꞌoomñê ꞌo ñequio Espíritu Santo ndoꞌ ñequio chom. Nntsꞌaaⁿ chaꞌxjeⁿ machꞌee tsꞌaⁿ na matseicueeꞌñe lqueeⁿ cha nljuꞌnaꞌ, jnda̱ joꞌ nntseiweeⁿ joonaꞌ tsꞌom tsa̱ꞌ. Matseitsꞌoomñe Juan Jesús. Jndyocue Espíritu Santo chaꞌcwijom catuꞌ, ndoꞌ teicꞌuaa na seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cañoomꞌluee, matso: —ꞌU cwiluiindyuꞌ tiꞌjndaaya na candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya, jeeⁿ neiⁿya ꞌu. Ntquiuu nchooꞌ qui chuꞌ Jesús quia na to̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ tsꞌiaaⁿ na jñom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom. Chaꞌwaa ñꞌeⁿ naquiiꞌ tsꞌoom mꞌaaⁿ Espíritu Santo. Jnaaⁿ joꞌ ꞌndyoo jndaa Jordán, ndoꞌ tjañꞌoom Espíritu jom yuu tjaa nnꞌaⁿ cꞌoom. Tyomꞌaaⁿ joꞌ joꞌ 40 xuee, ndoꞌ tyochꞌee tsaⁿjndii xjeⁿ jom. Tyjeeꞌ na ñejnoomꞌm. Teitquiooꞌñe tsaⁿjndii nnom Jesús, matso: —Xeⁿ cwiluiindyuꞌ Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwa catsaꞌntjomꞌ tsjo̱ꞌwaaꞌ na catseicwaqueⁿnaꞌ nantquie. —Waa ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ: Nchii cweꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ nantquie na wandoꞌ tsꞌaⁿ, sa̱a̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ chaꞌtso ñꞌoom na mañequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tjañꞌoom tsaⁿjndii jom xqueⁿ cwii sjo̱ nandye, mantyjacheⁿ tꞌmo̱o̱ⁿ nnoom chaꞌtsoti nꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ. Matso: —Xeⁿ nlcoꞌ xtyeꞌ na nntseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ ja, quia joꞌ chaꞌtso joonaꞌ maꞌnaⁿꞌ, ee lꞌo̱o̱ya jnda̱ ljonaꞌ, ndoꞌ ꞌñeeⁿ juu na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ, nñequiaya joonaꞌ nnom. —Matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Macanda̱ nquii Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ catseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ, ndoꞌ macanda̱ nnom jom candiꞌntjomꞌ. Jnda̱ joꞌ tjañꞌoom tsaⁿjndii Jesús tsjoom Jerusalén, ndoꞌ tqueⁿ jom xqueⁿ tsiuꞌ watsꞌom tꞌmaⁿ. —Xeⁿ ꞌu cwiluiindyuꞌ Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwa cjuꞌndyuꞌ jo nacje, ee waa ljeii ꞌnaaⁿꞌaⁿ na matsonaꞌ: Nñequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu luee ángeles cwentaaⁿꞌaⁿ na calꞌana cwenta ꞌu. —Ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ: Tintsaꞌ xjeⁿ nquii Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ. Quia joꞌ tjalcweꞌ Jesús Nazaret, yuu ñetꞌoom na tjawijneiⁿ. Tyoñequiaaⁿ na xmaⁿndye nnꞌaⁿ, tsoom nnom cwii yuscuchjoo: —Aa ya mꞌaaⁿꞌ. Xmaⁿndyuꞌ, ta. Xuee na cwitaꞌjndyee nnꞌaⁿ, tjaaⁿ watsꞌom chaꞌxjeⁿ na quichꞌeeⁿ. Ndoꞌ tquiana ljeii lꞌo̱o̱ⁿ na seiljeii Isaías. Seiꞌnaaⁿꞌ Jesús juunaꞌ. Nquii Espíritu cwentaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿñe ñꞌeⁿndyo̱, ee jnda̱ tqueⁿño̱o̱ⁿ ja na nñequiaya ñꞌoom naya nda̱a̱ nnꞌaⁿ na ntyꞌiaandye, ndoꞌ jnda̱ jñoom ja na catseiñjo̱o̱ⁿꞌa nnꞌaⁿ na chjooꞌ nꞌom, ndoꞌ catsꞌaaya na nleitquiooꞌ nnꞌaⁿ na nchjaaⁿ, ndoꞌ catseicandyaandyo̱ nnꞌaⁿ na manchje nawiꞌ, ndoꞌ catseicandiiya nnꞌaⁿ na jnda̱ seijndaaꞌñe na macwjiꞌnꞌmaaⁿñê joona. Maxuee jeꞌ matseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ ljeiiwaaꞌ, yocheⁿ na jndyeꞌyoꞌ na seiꞌnaⁿya juunaꞌ. Quia jndyena na luaaꞌ, chaꞌtso nnꞌaⁿ na tooꞌndye watsꞌom jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ jlaꞌwjeena. Cwanti jeꞌ nnduꞌyoꞌ no̱o̱ⁿ: ꞌU tsꞌaⁿ na machꞌee nasei, catseinꞌmaⁿndyuꞌ cheⁿ nncuꞌ, ndoꞌ tsꞌiaaⁿ na cwindya̱a̱yâ na ñesaꞌ tsjoom Capernaum, mati catsaꞌ joonaꞌ ñjaaⁿñe ndyuaa tsjomꞌ. Ñequio ñꞌoommeiⁿꞌ tꞌmo̱ⁿndyeyu Jesús na cwiluiiñê Mesías, nquii na tqueⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe añmaaⁿ nnꞌaⁿ. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ judíosꞌñeeⁿ tîcalaꞌyuꞌna na cwiluiiñê na ljoꞌ. Tjeiiꞌna jom nnom tsjoom, tyꞌeñꞌomna jom xqueⁿ cwii ta na nlaꞌcwatyuꞌna jom cwii joo na njoom. Sa̱a̱ jluiiꞌñê quiiꞌntaaⁿna, mana tjaaⁿ, tjalcweeⁿꞌeⁿ Capernaum, cwii tsjoom tsꞌo̱ndaa Galilea. Nnꞌaⁿ judíos tyotsa̱ꞌntjom nnꞌaⁿ tsjoom Roma ndyuaa ꞌnaaⁿna. Joꞌ chii tyomeiⁿndoꞌntyꞌiaandyena na nncwjeeꞌ Mesías na nntseindyaañê joona nawiꞌ na mꞌaⁿna. Tsjoomꞌñeeⁿ teincwiiñe Jesús ñequio Simón Pedro. —Xmaⁿndyuꞌ. —Xmaⁿndyuꞌ. —¿Aa ya na nleilꞌueeꞌndyo̱ wꞌaandaa ꞌnaⁿꞌ? —Ya, ta. Tyotaꞌxꞌee nnꞌaⁿ, tyoluena: —¿Aa ndyaꞌ mana wjaaⁿ oo aa nljooꞌñê? Quia jnda̱ tuo̱o̱ⁿ wꞌaandaaꞌñeeⁿ, jluena: —Catseineiⁿꞌ, nndya̱a̱yâ. Ndoꞌ to̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ na tyoñequiaaⁿ ñꞌoom nda̱a̱na. Tyomꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ fariseo ndoꞌ tyomꞌaaⁿ tsaⁿ quiñom sꞌom cwentaaꞌ gobierno, we naⁿꞌñeeⁿ tyꞌena watsꞌom na nlaꞌneiⁿna nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tso fariseoꞌñeeⁿ: —ꞌU Tyꞌo̱o̱tsꞌom, quianlꞌuaꞌ na ticatseixmaⁿya chaꞌna ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ na cwintyꞌuee, na cwilꞌa na ticatyꞌiomyanaꞌ, cweꞌ mꞌaⁿya ñꞌeⁿ ncꞌiaa, chaꞌ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ tsaⁿ quiñom sꞌom. We ndiiꞌ matseicwejndoꞌndyo̱ na cwii smaⁿna, chaꞌtso na mawantjo̱ⁿ mañequiaa diezmo. Ndoꞌ tsaⁿ quiñom sꞌom tquia tjameiⁿntyjeeⁿꞌeⁿ, meiⁿ na nluiinda̱a̱ñê. Tsoom: —ꞌU Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cꞌomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ ja tsꞌaⁿ jnaⁿ. Candyeꞌyoꞌ nntsjo̱o̱, tsaⁿꞌñeeⁿ tjalcweeⁿꞌeⁿ waⁿꞌaⁿ na seitꞌmaⁿ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom, nchii cwiicheⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ, ee meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na matseiwendyeñe cheⁿnquii, maxjeⁿ nntseiquioo Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu, ndoꞌ tsꞌaⁿ na majuꞌñecje nntseiwe Tyꞌo̱o̱tsꞌom tsaⁿꞌñeeⁿ. Catseiñꞌoomꞌyoꞌ wꞌaandaawaa yuu na njoomticheⁿ, ndoꞌ catueꞌyoꞌ lquiꞌ ꞌnaⁿꞌyoꞌ na nntjeiꞌyoꞌ calcaa. Ta, meiⁿnchaaꞌ tsjom ñelꞌaayâ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ meiⁿcwii catscaa ticatjeiiꞌâ. Sa̱a̱ ñequio ñꞌoomꞌndyoꞌ ꞌu nncjuꞌnndaꞌa tsquiꞌwaa. Santiago, Juan, calatyuaaꞌyoꞌ quioñꞌoomꞌyoꞌ wꞌaandaa ꞌnaⁿꞌyoꞌ. Jlaꞌcatooꞌna we wꞌaandaa ñꞌeⁿ calcaa hasta ncuencue na cꞌuꞌnaꞌ joonaꞌ. Tso Jesús nda̱a̱na: —Jeeⁿ ya, cwaljoꞌticheⁿ na ya. Jnda̱ ntyꞌiaaꞌ Pedro najndeii na cwiluiiñe Jesús, tso: —Ta, ticatyꞌiomnaꞌ na nñꞌeⁿꞌ ñꞌeⁿndyo̱, ee ja tsꞌaⁿ jnaⁿ ja. Tintyꞌueꞌ, jeꞌ mamanaⁿnaꞌ na nnꞌaⁿ nntseitjomꞌ, tanchii cweꞌ calcaa. Quioꞌyoꞌ na mꞌaaⁿya ndoꞌ queⁿꞌyoꞌ cwenta ñꞌoom na matsjo̱o̱, candyeꞌyoꞌ ñꞌoom na matseicandiiya ꞌo quia joꞌ nntaꞌndoꞌ añmaaⁿꞌyoꞌ. Calꞌueꞌyoꞌ nqueⁿ na cwiluiiñê na matsa̱ꞌntjoom, yocheⁿ na nnda̱a̱ nliuꞌyoꞌ jom, caꞌmaⁿꞌyoꞌ jom yocheⁿ na nndyooꞌ mꞌaaⁿ. Tsꞌaⁿ na matseijomñe ñequio natia, cwjiꞌñê cantyja ꞌnaaⁿꞌ joꞌ, calcweꞌ tsꞌoom ñꞌeⁿ jnaⁿ na matseixmaaⁿ, ndoꞌ nncꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na wiꞌ tsꞌoom juu. Jairo cwiluiitquieñe watsꞌom, seixuaⁿ Jesús. Macaⁿꞌa cwii nayaꞌñeeⁿ na nntseinꞌmaⁿꞌ yuscuchjoo jndaaya, ñeꞌ 12 choomꞌm. Cꞌomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ ja, Ta, na nncjaꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Aa ndiꞌ Jairo, jnda̱ tueꞌ nomjndaꞌ, tantseicachjuuꞌtiꞌ Ta mꞌaaⁿꞌ. Tintyꞌueꞌ, macanda̱ catseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, quia joꞌ nnꞌmaⁿ nomjndaꞌ. Jnda̱ na tquiena na mawꞌaa, ljeiiⁿ na jndeii cwityuee chaꞌtso nnꞌaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ yuscuchjoo tsꞌooꞌñeeⁿ. Tandyueeꞌyoꞌ. Tyooweeⁿꞌeⁿ, cweꞌ watsom. Ndiꞌ scuchjoo. Quicantyjaꞌ. Jeeⁿ tꞌmaⁿ tjaweeꞌ nꞌomna. Tso Jesús: Quiaꞌyoꞌ na nlcwaaⁿꞌaⁿ ndoꞌ tinduꞌyoꞌ nnom meiⁿcwii tsꞌaⁿ chiuu tuii. Jnda̱ tuii na luaaꞌ, ljeiiⁿ cwii tsaⁿ coꞌñom sꞌom na jndyu Leví Mateo, wacatyeeⁿ wꞌaa yuu na cwiꞌoocatioom nnꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ nda̱a̱na cwentaaꞌ gobierno. Cantyontyjoꞌ naxa̱ⁿꞌa̱. Tjawa Jesús cwii ta na nntseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiⁿnchaaꞌ tsjom tyotseineiiⁿ nnom joꞌ joꞌ. Quia na jnda̱ teixuee, tjeiiꞌñê 12 nnꞌaⁿ, seicajñoom joona apóstoles na calaꞌjomndyena ñꞌeⁿ tsꞌiaaⁿ na machꞌeeⁿ, na njñoom joona cwii cwii joo ñequio ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Simón, juu na seicajñoom Pedro, ñequio tyjee tsaⁿꞌñeeⁿ Andrés, Santiago, Juan, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás, Santiago jnda Alfeo, Simón na cwiluena cananista, Judas tyjee Jacobo, Ñequio Judas Iscariote, tsꞌaⁿ na tquiaa cwenta Jesús. Tso Jesús nda̱a̱ naⁿꞌñeeⁿ: ꞌO nnꞌaⁿ na ntyꞌiaandyoꞌ, neiⁿꞌyoꞌ ee macwilaxmaⁿꞌyoꞌ na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌO nnꞌaⁿ na cwiwijndoꞌyoꞌ jeꞌ, neiⁿꞌyoꞌ na quia nñequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌcwijom na nncjaꞌcjoꞌyoꞌ. ꞌO nnꞌaⁿ na cwityueeꞌyoꞌ jeꞌ, neiⁿꞌyoꞌ ee manncwjiꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na chjooꞌ nꞌomꞌyoꞌ. ꞌO na cwilaꞌjndooꞌ nnꞌaⁿ ꞌo, na cwileiꞌntyjo̱na ꞌo, ndoꞌ na cwilaꞌjnaaⁿꞌna ꞌo. Mati cwilaꞌcajndyuna ꞌo nnꞌaⁿ na wiꞌndye ncꞌe na mꞌaⁿꞌyoꞌ cantyja ꞌnaⁿya. Maxjeⁿ neiⁿꞌyoꞌ, manmeiⁿꞌ tyotaꞌwiꞌ weloo naⁿꞌñeeⁿ nnꞌaⁿ na tyoñequia ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tandyo xuee. Ntyꞌiaaꞌ Jesús na manchje cwii tsaⁿtya cwii tsaⁿjñeeⁿꞌ, sa̱a̱ tsaⁿꞌñeeⁿ ticanda̱a̱ nntioom. Nntꞌuiiwiꞌnaꞌ ꞌo nnꞌaⁿ na cwiluiitꞌmaⁿndyoꞌ na quitꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ na tyandyoꞌ, ee cweꞌ jeꞌ mañequiaanaꞌ na tꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ na jeeⁿ lꞌue mꞌaⁿꞌyoꞌ. Nntꞌuiiwiꞌnaꞌ ꞌo na cwicwaꞌ jaacjoꞌyoꞌ jeꞌ, ee nncueꞌntyjo̱ xuee na nncꞌomꞌyoꞌ na ñeꞌjndoꞌyoꞌ. Nntꞌuiiwiꞌnaꞌ ꞌo na neiⁿꞌyoꞌ jeꞌ, ee nncueꞌntyjo̱ xuee na nntyueeꞌyoꞌ na chjooꞌ nꞌomꞌyoꞌ. ꞌO nnꞌaⁿ na cwindyeꞌyoꞌ ñꞌoomya macjo̱o̱, cꞌomꞌyoꞌ na wiꞌ nꞌomꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na jndoo ꞌo, ndoꞌ calꞌaꞌyoꞌ na ya nnꞌaⁿndyoꞌ ñꞌeⁿ nnꞌaⁿ na ticueeꞌ nꞌom ꞌo. Cataⁿꞌyoꞌ na catioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ na cwitueeꞌ ñꞌoom wiꞌ nacjoꞌyoꞌ, ndoꞌ calaneiⁿꞌyoꞌ nnoom cantyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na cwilꞌuee na coꞌwiꞌnaꞌ ꞌo. ꞌÑeeⁿ juu na nmeiⁿꞌ ndaꞌ ntsmaꞌ, mati cwiicheⁿ ntyja quiaaꞌ na nmeiⁿꞌ. Ndoꞌ ꞌñeeⁿ juu na nncwjiꞌ liaatcoꞌ ꞌnaⁿꞌ, mati quiaaꞌ cotomꞌ na nncjaañꞌoom. Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na macaⁿ ꞌnaⁿ njomꞌ quiaaꞌ. Ndoꞌ xeⁿ tjañꞌoom tsꞌaⁿ ꞌnaⁿꞌ ndoꞌ tiñeꞌcatseilcweeⁿꞌeⁿ juunaꞌ, tintseincjooꞌndyuꞌ. Chaꞌxjeⁿ na lꞌue nꞌomꞌyoꞌ na calꞌa nnꞌaⁿ ñꞌeⁿndyoꞌ, majoꞌti calꞌa ꞌo ñꞌeⁿndye joona. Xeⁿ na wiꞌ nꞌomꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na mati wiꞌ nꞌom ꞌo, ¿yuu waa na yaticheⁿ cwilꞌaꞌyoꞌ? Ee nnꞌaⁿ na tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndye Tyꞌo̱o̱tsꞌom, wiꞌ nꞌomna ncꞌiaana na wiꞌ nꞌom joona. Xeⁿ cwilꞌaꞌyoꞌ na ya nnꞌaⁿndyoꞌ cweꞌ tomti ñꞌeⁿ nnꞌaⁿ na cwilꞌa na ya nnꞌaⁿndye ñꞌeⁿndyoꞌ, ¿yuu waa na jeeⁿ ya cwilꞌaꞌyoꞌ? Ee mati nnꞌaⁿ na cwilaꞌxmaⁿ jnaⁿ, majoꞌti cwilꞌana. Jeeⁿ seincjooꞌnaꞌ nnꞌaⁿ na luaaꞌ sꞌaaⁿ, jluena: Tisꞌa na tyeⁿnquioomꞌm yuscumꞌaaⁿꞌ, tixcwe sꞌaaⁿ na seineiiⁿ ñequioñe, cwa tijnaaⁿꞌaⁿ. ꞌO cꞌomꞌyoꞌ na wiꞌ nꞌomꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na jndoo ꞌo, calꞌaꞌyoꞌ na ya nnꞌaⁿndyoꞌ ñequio chaꞌtsondye nnꞌaⁿ, cateiꞌjndeiꞌyoꞌ ꞌnaⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿ, meiⁿ ticantyjaaꞌ nꞌomꞌyoꞌ na nlaꞌtcweꞌna joonaꞌ. Quia joꞌ tꞌmaⁿ naya nntaꞌyoꞌ cañoomꞌluee, ndoꞌ nlaxmaⁿꞌyoꞌ ntseinda Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ nandyeticheⁿ. Ee jom mꞌaaⁿ na wiꞌ tsꞌoom meiiⁿ nnꞌaⁿ na lꞌo̱, meiiⁿ machꞌeeⁿ naya joona, mati nnꞌaⁿ na wiꞌndye. Tinduꞌxeⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na cweꞌ xjeⁿtoꞌ ꞌo, cha tinduꞌxeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌo. Tindioꞌyoꞌ nnꞌaⁿ lꞌo̱ nawiꞌ, cha tindioom ꞌo nawiꞌ. Calatꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ nnꞌaⁿ, cha mati nntseitꞌmaⁿ tsꞌoom ꞌo. Cateiꞌjndeiꞌyoꞌ nnꞌaⁿ, quia joꞌ mati nntoꞌñoomꞌyoꞌ na nnteijndeiinaꞌ ꞌo. Ee Tyꞌo̱o̱tsꞌom nñequiaaⁿ na nntoꞌñoomꞌyoꞌ cwii na canda̱ tuꞌxeⁿnaꞌ. Juu joꞌ matseijomnaꞌ chaꞌcwijom cwii ꞌnaⁿ na tyeⁿ teiꞌncwiiꞌnaꞌ, hasta tooꞌ wantyjo. Ee cantyjati xjeⁿ na cwiñeꞌquiaꞌyoꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ, majoꞌti nntseilcweꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na njom nda̱a̱ꞌyoꞌ. ¿Aa nnda̱a̱ nncjaañꞌoom tsaⁿnchjaaⁿꞌ tyjenchjaaⁿꞌaⁿ? ¿Aa nchii wendyena nntioomnaꞌ tsꞌom tsueꞌtsjoom? ¿Chiuu na jeeⁿ ñeꞌtseijndaaꞌndyuꞌ jnaaⁿꞌ xꞌiaꞌ? Meiⁿyuucheⁿ na tjaaⁿ, tyꞌentyjo̱ nnꞌaⁿ naxeeⁿꞌeⁿ. Cwii yuscuꞌñeeⁿ seiweeⁿ jñeeⁿꞌeⁿ, tsoom: Tioꞌnaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom yuscu na seincuii ꞌu ndoꞌ seicateiꞌ ꞌu. Matꞌmaⁿti matioꞌnaaⁿñe nnꞌaⁿ na cwindye ñꞌoomꞌm ndoꞌ cwilaꞌcanda̱ joonaꞌ. Matso cwii tsꞌaⁿ fariseo na jndyu Simón: Ñeꞌcwajnaⁿꞌa tsaⁿmꞌaaⁿꞌ. ¿Aa ndyaaꞌ nntsꞌaacheⁿnaꞌ na cwiluiiñê Mesías? Cwii fariseo tqueeⁿꞌñê Jesús waⁿꞌaⁿ na nlcwaꞌna. Tjaquieeꞌ Jesús waaꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ ndoꞌ tjacjom nacañoomꞌ meisa. Tjaquieeꞌ cwii yuscu na cweꞌ luaaꞌ mꞌaaⁿ ñꞌeⁿ nnꞌaⁿ. Taꞌxꞌee nnꞌaⁿ nda̱a̱ ncꞌiaana: ¿Ljoꞌ malꞌue yuscumꞌaaⁿꞌ ljoo? ¿Ljoꞌ ñeꞌcatsꞌaaⁿ? Quia na ntyꞌiaaꞌ Simón yuscuꞌñeeⁿ, seitioom: Tsaⁿmꞌaaⁿ, xeⁿ mayuuꞌ cwiluiiñê tsꞌaⁿ na mañequiaa ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jnda̱ seiꞌno̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ ꞌñeeⁿ tseixmaⁿ yuscumꞌaaⁿ. Tsꞌaⁿ na cweꞌ luaaꞌ mꞌaaⁿ ñꞌeⁿ nnꞌaⁿ. Aa ndiꞌ Simón, waa na ñeꞌcatsjo̱o̱ya njomꞌ. Tꞌom we nnꞌaⁿ na tyocachoꞌjnaaⁿ nnom cwii tsꞌaⁿ. Cwii tsaⁿꞌñeeⁿ tyocachuꞌjnaaⁿ 500 denarios, cwiicheⁿ chuꞌjnaaⁿ 50. Ndoꞌ tjaaꞌnaⁿ chiuu ya nntioomna, sa̱a̱ wendyena seitꞌmaⁿ tsꞌoom. Quia joꞌ, ¿cwaaⁿ cwii na wendyena nncꞌoom na jndati ntyjii ñꞌeⁿñê? Matseitiuuya tsꞌaⁿ na tꞌmaaⁿꞌti chuꞌjnaⁿ. Majoꞌndyo na macwjiꞌ cwenta. ¿Aa mantyꞌiaꞌ yuscumꞌaaⁿ? Tyja̱a̱ waꞌ meiⁿ tinquiaaꞌ ndaa na nntmaaⁿ ncꞌa̱. Sa̱a̱ jom jnda̱ tmaaⁿ ncꞌa̱ ñequio ndaannoom, ndoꞌ jnda̱ tyueeꞌñê ncꞌa̱ ñequio sooxqueeⁿ. ꞌU ticꞌuaꞌ ntsmaaⁿꞌa chaꞌna waa costumbre, sa̱a̱ tsaⁿmꞌaaⁿ cantyjati na jndyoquieꞌa, tyocjaameintyjeeⁿꞌeⁿ na maꞌom ncꞌa̱. ꞌU ticwjaaꞌndyuꞌ seitye xquieeⁿ, sa̱a̱ jom jnda̱ tyꞌoomñê ncheⁿꞌ cachi ncꞌa̱. Joꞌ chii matsjo̱o̱ njomꞌ chaꞌtso na matseitjo̱o̱ñê na seitꞌmaⁿ tsꞌo̱o̱ⁿ, joꞌ na jeeⁿ jnda ntyjeeⁿ ja. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿꞌ tsꞌom na titꞌmaⁿ matseitjo̱o̱ñê, ticueeꞌ na jnda ntyjii ñꞌeⁿndyo̱. Jnaⁿ na matseixmaⁿꞌ jnda̱ seitꞌmaⁿ tsꞌo̱o̱ⁿ. Ncꞌe na matseiyuꞌya tsꞌomꞌ jnda̱ jluiꞌyaꞌ. Cjaꞌ, meiⁿcwii ñꞌomtiuu tancꞌoomꞌ. Nnꞌaⁿ na meindyuaandye nacañoomꞌ meisa cwiluena nda̱a̱ ncꞌiaana: ¿ꞌÑeeⁿ cwiluiiñe tsaⁿmꞌaaⁿ na matseitꞌmaⁿ tsꞌoom jnaaⁿ nnꞌaⁿ? Jnda̱ joꞌ tja Jesús chaꞌtso njoom na tyoñequiaaⁿ ñꞌoom cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñꞌeeⁿ nnꞌaⁿ na 12 ñꞌeⁿñê, mati ñꞌeeⁿ yolcu na jnda̱ seinꞌmaaⁿ na ñejleichuu jndyetia. Cwii jndyu María Magdalena, ñꞌeⁿ Juana scuuꞌ Chuza, tsꞌaⁿ na mandoꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Herodes, ndoꞌ Susana. Herodes cwiluiiñê gobierno Galilea, tjoomꞌm Juan tsaⁿ na tyotseitsꞌoomñe nnꞌaⁿ wꞌaancjo, ncꞌe tso Juan ticatsa̱ꞌntjomnaꞌ na mꞌaaⁿ ñꞌeⁿ scuuꞌ tyjeeⁿ. Teindyooꞌ ꞌndyootsꞌa tatiom tsjoom Naín, jliuna na ꞌoocatyꞌiuu nnꞌaⁿ tsꞌoo, jnda yuscu na jnda̱ tueꞌ saaꞌ. Ñenquii tuiiñe. Quia na ntyꞌiaaꞌ Jesús yuscuꞌñeeⁿ, sꞌaanaꞌ na jeeⁿ wiꞌ tsꞌoom juu, tyenquioomꞌm yuu na ljo tsꞌoo. Tso Jesús: —Aa re sa, quicantyjaꞌ. Teicantyja tsꞌaⁿ na jnda̱ tueꞌ. Tquiaa Jesús jom lꞌo̱ tsoñeeⁿ. Tso Juan nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌeⁿñê: —Cataꞌxꞌeeꞌyoꞌ nnom Jesús, aa cwiluiiñê nquii na nncwjeeꞌcañoom tsjoomnancue, oo aa nncwindo̱o̱ꞌa cwiicheⁿ. Quia joꞌ juu tsꞌaⁿ na matseijomñe ñequio Juan, tsaⁿ na tyotseitsꞌoomñe nnꞌaⁿ, ljeiiⁿ Jesús yuu na watsoo tsaⁿꞌñeeⁿ, seilcweeⁿ juu: —Ndiꞌ Ta. Tso Juan na cataxꞌa̱a̱yâ njomꞌ aa ꞌu cwiluiindyuꞌ nquii na nncwjeeꞌcañoom tsjoomnancue oo aa nncwindo̱o̱ꞌa cwiicheⁿ. Canduꞌyoꞌ nnom Juan na jnda̱ jndyeꞌyoꞌ ñꞌoom naya, jnda̱ ntyꞌiaꞌyoꞌ jndye nnꞌaⁿ nꞌmaⁿ, nnꞌaⁿ na nchjaaⁿ jnda̱ teitquioo, ndoꞌ neiiⁿꞌ meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na tincwjiꞌñe cantyja ꞌnaⁿya. Tjomndye cwii tmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ nacañoomꞌ Jesús, na jnaⁿna cwii cwii njoom, tyotseineiiⁿ ñꞌoom na cweꞌ tjañoomꞌ nda̱a̱na. Tyomꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na machꞌee tsꞌiaaⁿ jnda̱a̱, tjacjoomꞌ ntsjaaⁿ lqueeⁿ trigo, ndoꞌ yocheⁿ na tyojoomꞌ ntsjaaⁿ lqueeⁿꞌñeeⁿ, ntꞌom joꞌ tquiaa tsꞌom nato, ndyuee nnꞌaⁿ ndoꞌ ntꞌom tcwaꞌ cantsaa. Ntꞌom ntsjaaⁿꞌñeeⁿ tquiaanaꞌ yuu na jeeⁿ ljo̱ꞌ, quia jnda̱ tꞌoomnaꞌ mantyja tjacaaⁿnaꞌ ee titeiiⁿꞌ tyuaa. Ntꞌom ntsjaaⁿꞌñeeⁿ tquiaanaꞌ yuu na tooꞌ ndaꞌ lꞌo̱o̱ nioom, ñeꞌnaaⁿꞌ tyꞌewijnda̱naꞌ, sa̱a̱ lꞌo̱o̱ nioomꞌñeeⁿ tco̱ꞌnaꞌ. Ntꞌom ntsjaaⁿ lqueeⁿꞌñeeⁿ tquiaanaꞌ yuu na ya tsꞌo, tꞌoomnaꞌ ndoꞌ lꞌanaꞌ cwii 100 lqueeⁿ na cwiinaꞌ. Aa ndiꞌ Ta, ¿chiuu na ñequiiꞌ ñꞌoom tjañoomꞌ matseineiⁿꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ? Mañequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na caliuꞌyoꞌ ñꞌoom na wantyꞌiuuꞌ cantyja na matsa̱ꞌntjoom, sa̱a̱ nda̱a̱ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ matseina̱ⁿya ñꞌoom na wjaañoomꞌ, chaꞌ meiiⁿ na cwintyꞌiaana, xoqueⁿna cwenta, ndoꞌ meiiⁿ na cwindyena, xocalaꞌno̱ⁿꞌna. Luaa waa ñꞌoom tjañoomꞌñeeⁿ. Tsjaaⁿ trigo na tjacjuꞌ tsꞌaⁿ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ. Tsjaaⁿ na tquiaa tsꞌom nato joꞌ nnꞌaⁿ na cwindye ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mantyja ndyo tsaⁿjndii, macwjeeⁿ ñꞌoomꞌñeeⁿ naquiiꞌ nꞌomna chaꞌ ticalayuꞌna, ticaluiꞌyana. Tsjaaⁿꞌñeeⁿ na tquiaa yuu na jeeⁿ ljo̱ꞌ joꞌ nnꞌaⁿ na cwindye ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñequio na neiiⁿna cwitoꞌñoomna juunaꞌ, sa̱a̱ joona chaꞌcwijom ntjom na tjaaꞌnaⁿ nchꞌiooꞌnaꞌ, cweꞌ cwantindyo xuee cwilayuꞌna. Tsjaaⁿ na tquiaa yuu na tooꞌ ndaꞌ lꞌo̱o̱ nioom joꞌ nnꞌaⁿ na cwindye ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ joona jeeⁿ mꞌaⁿna ñꞌomtiuu chiuu ꞌoomꞌaⁿtina, ñeꞌcwaaꞌ ꞌnaaⁿna ndoꞌ ñeꞌcꞌomna cantyja na neiⁿncooꞌ tsjoomnancue. Joꞌ chii tileicanaⁿndyena na nlꞌana yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsjaaⁿ na tquiaa yuu na ya tsꞌo joꞌ, joꞌ nnꞌaⁿ na xcweeꞌ nꞌom cwitoꞌñoom ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwilaꞌwena juunaꞌ, ljoꞌ na cwilꞌana cwiwitquiooꞌ na cwinaⁿndyena yuu na matsonaꞌ. Tjaaꞌñeeⁿ juu na nntseicwꞌaa lámpara ndoꞌ nntseicomꞌm juunaꞌ ñꞌeⁿ xuaa oo nncwjaaꞌñê juunaꞌ nacjeeꞌ jnduu, nntseintyjaaⁿ juunaꞌ chaꞌ xuee nntyꞌiaa nnꞌaⁿ na nncꞌooquieꞌ. Maluaaꞌ matseijomnaꞌ tjaaꞌnaⁿ cwii nnom na wantyꞌiuuꞌ mꞌaaⁿnaꞌ na tixocwitquiooꞌyanaꞌ. Joꞌ chii candyeꞌyaꞌyoꞌ chiuu matsjo̱o̱, ee tsꞌaⁿ na waa na matseixmaⁿ nloꞌñomticheⁿ, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na matseitiuu na waa chjoowiꞌ na matseixmaⁿ nluiꞌñꞌeⁿnaꞌ. Chꞌeⁿ mꞌaaⁿ tsoꞌndyoꞌ ñequio tiꞌntyꞌiuꞌ, ñeꞌcalaneiⁿna ñꞌeⁿndyuꞌ. Nnꞌaⁿ na cwindye ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ cwilaꞌcanda̱ juunaꞌ, cwiluiindyena tsondyo̱ ndoꞌ ntyjo̱. Cwii xueeꞌñeeⁿ tuo Jesús cwii wꞌaandaa ñequio nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌoomꞌm. Tsoom nda̱a̱na: —Cjaaya xndyaaꞌ ndaaluee. Quia joꞌ to̱ꞌna na ꞌoowityꞌiooꞌna. Yocheⁿ na cwiwityꞌiooꞌna, tso Jesús. Quia joꞌ seilcwi Simón Pedro jom, seixuaa, tso: —Ta, mancwja̱a̱ya. Tꞌmaⁿ waa na teincuuꞌ na wjaatooꞌ wꞌaandaa, matiomnaꞌ ndaa, cwjiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ jâ. Jeeⁿ ndyaꞌ seicatyꞌuenaꞌ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñequio Jesús, ndoꞌ seicheeⁿ ndaaluee. Jnda̱ joꞌ tsoom nda̱a̱na: —¿Cwa ticalayuꞌya nꞌomꞌyoꞌ? Jnda̱ joꞌ jluiꞌna xndyaaꞌ ndaaluee, ndyuaa tsjoom nnꞌaⁿ Gadara. Jndyocatjomñe cwii tsꞌaⁿ tsjoomꞌñeeⁿ jom na jnda̱ sꞌaa xuee na matseixmaaⁿ najndii ñꞌeⁿ jndyetia quiiꞌ tsꞌoom. Jndeii seixuaⁿ, tsoom: —ꞌU Jesús, Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ nandyeticheⁿ, matsꞌaaya tyꞌoo njomꞌ na ticoꞌwiꞌ ja. ¿Ljoꞌ jndyuꞌ? Jndyuya jndye meiⁿ. Cwilaꞌtyꞌoondyo̱ njomꞌ na tintiomꞌ jâ naquiiꞌ bꞌio. Quiaaꞌ na nntsaquia̱a̱ꞌa naquiiꞌ nꞌom calcumꞌaⁿꞌ. Ndoꞌ jnda̱ na jluiꞌ jndyetiaꞌñeeⁿ quiiꞌ tsꞌom tsaⁿꞌñeeⁿ, tyꞌequieꞌna naquiiꞌ nꞌom calcu. Nioom seicatyꞌuenaꞌ nnꞌaⁿ na tyoteiꞌxꞌee calcu. Jleinomna ndoꞌ jlaꞌxuaana nnom Jesús: —Caluiꞌ ñjaaⁿ, caluiꞌ, caꞌndiiya na ñencjo̱o̱yâ. Tsꞌaⁿ na jnda̱ nꞌmaⁿ sꞌaa tyꞌoo Jesús: —Quiaaꞌ na nntseijomndyo̱ ñꞌeⁿndyuꞌ chaꞌtso yuu na wjaꞌ. Cjalcweꞌ waꞌ, catsuꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ tꞌmaⁿ na ya sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌeⁿndyuꞌ. Tjachu Jesús nnꞌaⁿ canchooꞌwe cwii joo ndyooꞌ tsjoom Betsaida, sa̱a̱ quia na ljeii nnꞌaⁿ na ljoꞌ, ee ntyjo̱na naxeeⁿꞌeⁿ. Quia na jnda̱ tmaaⁿ, tso Pedro nnoom: Cajñomꞌ nnꞌaⁿ na cꞌoona njoom nchꞌu na nlꞌueena na nlcwaꞌna, ee ljoo tjaaꞌnaⁿ nantquie. Quiaꞌyoꞌ na nlcwaꞌna. Macanda̱ ñeꞌom taⁿꞌ tyooꞌ ñequio we catscaa cwilañꞌo̱o̱ⁿyâ. Toꞌñom Jesús ꞌom taⁿꞌ tyooꞌ ñequio we catscaaꞌñeeⁿ, tquiaaⁿ na quianlꞌuaaꞌ Tsotyeeⁿ. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matsa̱ꞌntjomꞌ chaꞌtso, cwilatꞌmaaⁿꞌndyô̱ ꞌu na mañequiaaꞌ na cwicwaaꞌâ. Jeeⁿ tjaweeꞌ nꞌom nnꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ na sꞌaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwii xueeꞌñeeⁿ mꞌaaⁿ Jesús cwii ntyja matseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Taxꞌeeⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌeⁿñê: ¿ꞌÑeeⁿ cwilue nnꞌaⁿ na cwiluiindyo̱? Ntꞌom nnꞌaⁿ cwilue na ꞌu Juan na tyotseitsꞌoomñe nnꞌaⁿ, ndoꞌ ntꞌomcheⁿ cwilue na ꞌu cwii joo nnꞌaⁿ na tyoñequia ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tandyo xuee na jnda̱ wandoꞌnndaꞌ. Ndoꞌ ꞌo jeꞌ, ¿ꞌñeeⁿ cwinduꞌyoꞌ na cwiluiindyo̱? Cwiluiindyuꞌ Cristo na jnaⁿꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nnom meiⁿcwii tsꞌaⁿ ticanduꞌyoꞌ ñꞌoomwaaꞌ. Ja na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee, tꞌmaⁿ nawiꞌ tseixmaⁿya na catjo̱ⁿ. Jndaꞌ cueeꞌ nnꞌaⁿ ja. Sa̱a̱ xuee jnda̱ ndyee nncwando̱ꞌnndaꞌa. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Taxꞌee Jesús nda̱a̱ nnꞌaⁿ: ¿Aa tjaaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ ꞌo nntseijomñe ñꞌeⁿndyo̱? Nntseijomndyo̱ ñꞌeⁿndyuꞌ, sa̱a̱ quiaaꞌ ñꞌoomꞌ na jo̱cwaⁿjndya̱a̱ya nnꞌaⁿ wꞌaya. Tsꞌaⁿ na matꞌuii tsꞌaⁿ jnda ndoꞌ mawaqueⁿ xeⁿꞌ, tilꞌueñe yuu na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsꞌaⁿ na lꞌue tsꞌom na cwꞌaaꞌñe ja, cwjiꞌñê cantyja na matseitiuu nqueⁿ, caljoya tsꞌoom nawiꞌ na matjom ticwii xuee. Meiⁿnquia tsꞌaⁿ na mañequiaañe na catjom ljoꞌ na nntjom ncꞌe na mꞌaaⁿ cantyja ꞌnaⁿya, nluiꞌnꞌmaaⁿñe. ¿Yuu waa na nnteijndeiinaꞌ tsꞌaⁿ meiiⁿ chaꞌwaa tsjoomnancue cwaaꞌnaꞌ na ꞌnaaⁿꞌaⁿ, xeⁿ nntsuuñe añmaaⁿꞌaⁿ? Xeⁿ jnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ cantyja ꞌnaⁿya ñequio ñꞌoom naya ꞌnaⁿya, ja na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee nncꞌo̱o̱ⁿya na jnaaⁿꞌa tsaⁿꞌñeeⁿ quia nndyo̱o̱nndaꞌa na nntseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ ja ñequio Tsotya̱ya ñequio ángeles na ljuꞌndye. Ñꞌoom na mayuuꞌ mꞌaaⁿ cwantindye nnꞌaⁿ ñjaaⁿ na xocwje hasta xeⁿ jnda̱ ntyꞌiaa nda̱a̱na cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ joꞌ tjaa Jesús cwii ta na nntseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tjañꞌoom Pedro, Santiago ñequio Juan. Yocheⁿ na matseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, seichuiiꞌnaꞌ nnoom, sꞌaanaꞌ na jeeⁿ canchiiꞌ liaⁿꞌaⁿ, ndaꞌjom macoꞌnaꞌ luiꞌ. Teitquiooꞌ we naⁿnom na cwilaꞌneiⁿna ñꞌeⁿñê, Moisés ñꞌeⁿ Elías. Seixueeñenaꞌ nacañoomna, jlaꞌneiⁿna ñꞌeⁿñê na nlaꞌcueeꞌ nnꞌaⁿ jom quia na nncjaⁿ Jerusalén, na nntioom jnaaⁿ chaꞌtso nnꞌaⁿ. Xjeⁿ na cwito̱ⁿꞌndye naⁿꞌñeeⁿ ñꞌeⁿ Jesús, tso Pedro nnoom: Ta, jeeⁿ ya na mꞌaaⁿya ñjaaⁿ, cwa lꞌaaya ndyee xquieꞌ ncwaⁿꞌ, cwii cwentaꞌ, cwii cwentaaꞌ Moisés ndoꞌ cwii cwentaaꞌ Elías. Ndoꞌ teicꞌuaa jndyeeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌ nchquiuꞌñeeⁿ, matso: Luaañe tiꞌjndaaya na jeeⁿ candyaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya, candyeꞌyoꞌ ñꞌoom ꞌñom. Jnda̱ na tquiocue na sjo̱ꞌñeeⁿ, seixuaa cwii tsꞌaⁿ Jesús: Ta, catsaꞌ cwii nayaꞌñeeⁿ, cantyꞌiaꞌ ljoꞌ matjom tiꞌjndaaya na ñenqueⁿ tuiiñê. Jnda̱ seityꞌoondyo̱ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌeⁿndyuꞌ na catjeiiꞌna jndyetia mꞌaaⁿꞌ, sa̱a̱ ticanda̱a̱ lꞌana. ꞌO nnꞌaⁿ na tiñeꞌcalaꞌyuꞌyoꞌ ndoꞌ quieꞌ nꞌomꞌyoꞌ, ¿hasta cwanti yo macaⁿnaꞌ na cꞌo̱o̱ⁿya ñꞌeⁿndyoꞌ ndoꞌ na catseiquii tsꞌo̱o̱ⁿya ꞌo? Candyoñꞌoomꞌ tiꞌjndaꞌ ñjaaⁿ. Seitiaꞌ Jesús tsaⁿjndii. Seinꞌmaaⁿ tyochjoo. Chaꞌtso nnꞌaⁿ na ntyꞌiaa na luaaꞌ jeeⁿ tjaweeꞌ nꞌomna na tꞌmaⁿ najndeii na matseixmaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ chii tquiaaⁿ juu nnom tsotye. Ta, caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱yâ chiuu nlana̱a̱ⁿyâ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌxjeⁿ tꞌmo̱ⁿ Juan nda̱a̱ nnꞌaⁿ na tyolaꞌjomndye ñꞌeⁿñê. Quia cwilaneiⁿꞌyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom canduꞌyoꞌ: Tsotya̱a̱yâ na mꞌaaⁿꞌ cañoomꞌluee, ñequiiꞌcheⁿ catseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ xueꞌ, candyo cantyja na matsa̱ꞌntjomꞌ. Caluii yuu na lꞌue tsꞌomꞌ tsjoomnancue, chaꞌxjeⁿ na macwiluii cañoomꞌluee. Quiaaꞌ na nlcwaaꞌâ ticwii xuee, catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ jâ jnaaⁿyâ. Ee cwilatꞌmaⁿ nꞌo̱o̱ⁿyâ nnꞌaⁿ na cwilaꞌtjo̱o̱ndye nda̱a̱yâ. Cateijndeiꞌ na ticachuunaꞌ jâ na nlꞌaayâ yuu na ticatsa̱ꞌntjomnaꞌ, ndoꞌ catseicandyaandyuꞌ jâ lꞌo̱ natia. Cataⁿꞌyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia joꞌ nñequiaaⁿ, calꞌueeꞌndyoꞌ chiuu ya jo nnoom quia joꞌ nliuꞌyoꞌ, caꞌmaⁿꞌyoꞌ quia joꞌ nnaaⁿ chaꞌcwijom cwii ꞌndyootsꞌa jo nda̱a̱ꞌyoꞌ. Ee na waa na macaⁿꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom nloꞌñomꞌ, ndoꞌ ꞌñeeⁿ na majoꞌya tsꞌom na malꞌue nljeiiꞌ, ndoꞌ ꞌñeeⁿ na maꞌmaⁿ nnaaⁿ jo nnom. ꞌÑeeⁿ cwiindyoꞌ ꞌo mꞌaaⁿ jnda, ndoꞌ xeⁿ nlcaaⁿ catscaa njomꞌ, ¿aa catsuu nñequiaaꞌ nnoom? Ndoꞌ xeⁿ nlcaaⁿ tseiꞌ caxti njomꞌ, ¿aa nñequiaaꞌyuꞌ catsjo̱ nnoom? Quia joꞌ ꞌo na tia nnꞌaⁿndyoꞌ, nquiuꞌyoꞌ na nñequiaꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na ya nda̱a̱ ndaꞌyoꞌ. Majndeiiticheⁿ nquii Tsotyeꞌyoꞌ na mꞌaaⁿ cañoomꞌluee, nñequiaaⁿ Espíritu Santo naquiiꞌ nꞌom nnꞌaⁿ na cwitaⁿ. Tancꞌomꞌyoꞌ na jndye mꞌaaⁿꞌ nꞌomꞌyoꞌ cantyja ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo, ee juu na wandoꞌ tsꞌaⁿ jndati tseixmaⁿnaꞌ nchiiti nantquie, ndoꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ jndati tseixmaⁿnaꞌ nchiiti liaa na macweⁿ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta candyaa, tiquinomyoꞌ meiⁿ tjaaꞌnaⁿ ljoꞌ cwilaꞌweyoꞌ, meiⁿ nda̱ꞌ na cwitioomyoꞌ lqueeⁿ tjaaꞌnaⁿ, sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom mateixꞌeeⁿ jooyoꞌ. ꞌO cajndandyoꞌtiꞌyoꞌ ntyjeeⁿ nchiiti candyaa. Meiiⁿ jndye mꞌaaⁿꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ tixocanda̱a̱ nleitcooꞌñetyeeⁿ, quia joꞌ xeⁿ luaaꞌ xocanda̱a̱ nlꞌaꞌyoꞌ, cweꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na jeeⁿ jndye mꞌaaⁿꞌ nꞌomꞌyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿ ntꞌomcheⁿ na majndeiiticheⁿ xocanda̱a̱ nlꞌaꞌ ncjoꞌyoꞌ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta cantyja ꞌnaaⁿ ljaaꞌ, tiquilꞌanaꞌ tsꞌiaaⁿ meiⁿ tiquilꞌanaꞌ liaanaꞌ, sa̱a̱ nquii rey Salomón meiiⁿ tyañetyeeⁿ, sa̱a̱ meiⁿchjoo ticatseijomnaꞌ liaⁿꞌaⁿ chaꞌxjeⁿ neiⁿncooꞌ cwii ljaaꞌ. Ncꞌe na machꞌee Tyꞌo̱o̱tsꞌom na neiⁿncooꞌ ljaaꞌ jnda̱a̱ na meiiⁿ cweꞌ jeꞌ niomnaꞌ ndoꞌ ꞌio cha nlconaꞌ, ¿aa nchii majndeiiticheⁿ ntyjeeⁿ chiuu nlcweeꞌyoꞌ liaa? Juu na cwilaꞌyuꞌya nꞌomꞌyoꞌ, meiiⁿ na cachjoonaꞌ chaꞌna cwii tsꞌom lqueeⁿ mostaza, sa̱a̱ tꞌmaⁿ tsꞌiaaⁿ nnda̱a̱ nlꞌaꞌyoꞌ. Nntuꞌyoꞌ nnom tsꞌoomwaaꞌ, catyeꞌndyuꞌ ndoꞌ coꞌnaꞌ ꞌu tsꞌom ndaaluee, ndoꞌ nntseicanda̱naꞌ chaꞌxjeⁿ na cwinduꞌyoꞌ. Yocheⁿ na cwiꞌoona, tyoꞌmo̱ⁿ Jesús nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilajomndye ñꞌeⁿñê. Ñequiiꞌcheⁿ machꞌeenaꞌ na ñeꞌcatseiquiaanaꞌ nnꞌaⁿ na calꞌa jnaⁿ. Sa̱a̱ nntꞌuiiwiꞌnaꞌ tsꞌaⁿ na jnaaⁿꞌ juu nncjaachuunaꞌ nnꞌaⁿ na nlꞌa jnaⁿ. Yati xeⁿ cwityeⁿ cwii tsjo̱ꞌsuu xtyoꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ, ndoꞌ catueeꞌ nnꞌaⁿ jom tsꞌom ndaaluee, nchiiti na nntseiquioonaꞌ cwii joo nnꞌaⁿ na tyoowijnda̱ya cantyja na cwilayuꞌ. Juu na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿ljoꞌ ñꞌeⁿ matseijomnaꞌ juunaꞌ? Matseijomnaꞌ chaꞌna lqueeⁿ mostaza na seicꞌoom tsꞌaⁿ naquiiꞌ ntjoomꞌm. Sꞌaanaꞌ tsꞌoom hasta tyolꞌa cantsaa cantquiaayoꞌ naquiiꞌ lꞌo̱ tsꞌoomꞌñeeⁿ. Tyolaꞌncjooꞌndye nnꞌaⁿ fariseos: ¿Chiuu na cwicwaꞌyoꞌ ndoꞌ cwiweꞌyoꞌ ñequio nnꞌaⁿ na cwitoꞌñoom sꞌom ndoꞌ ñequio nnꞌaⁿ na cwilaꞌtjo̱o̱ndye nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Nnꞌaⁿ na tiwii titjo̱o̱ndyena tsꞌaⁿ na machꞌee nasei, sa̱a̱ nnꞌaⁿ na wii tjo̱o̱ndyena jom. Ja jnda̱ jndyo̱o̱ya na nncwaⁿya nnꞌaⁿ jnaⁿ na calcweꞌ nꞌomna. Ñeꞌndya̱a̱yâ ñꞌoom cantyja na matsa̱ꞌntjomꞌ. ꞌO nnꞌaⁿ tmaaⁿꞌ chjoo cwentaya, tilacatyuendyoꞌ ee cjaaweeꞌ ntyjii Tsotyeꞌyoꞌ na nlaxmaⁿꞌyoꞌ cantyja na matsa̱ꞌntjoom. Canda̱a̱ꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na niom ndoꞌ calꞌaꞌyoꞌ naya ndyeñeeⁿꞌ. Cañoomꞌluee calatꞌueꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na xocwiꞌndaaꞌ na xocantycwii, ee joꞌ joꞌ xocueeꞌ tsaⁿcanchꞌue meiⁿ na xocwindiunaꞌ. Ee yuu na nlaweꞌyoꞌ naya ꞌnaⁿꞌyoꞌ, joꞌ joꞌ quitꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ. Joꞌ joꞌ tyomꞌaaⁿ cwii yuscu na jnda̱ 18 chu teicaljoo, jndye wꞌii naxeⁿꞌ. ꞌU nomxjo̱o̱, jeꞌ jnda̱ jndyaandyuꞌ tycu na wiꞌ. Nnꞌaⁿ na ntyꞌiaa na tuii na luaaꞌ, tilaꞌno̱ⁿꞌna. Jeeⁿ tyotseitꞌmaaⁿꞌñe yuscuꞌñeeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsꞌaⁿ fariseo seiliooꞌñe na seinꞌmaⁿ Jesús tsaⁿwiꞌñeeⁿ xuee na cwitaꞌjndyee nnꞌaⁿ. Tsoom: Yom xuee wanaaⁿ na calꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ, joo ncueemeiⁿꞌ quioꞌyoꞌ na nnꞌmaaⁿꞌyoꞌ, nchii juu xuee na cwitaꞌjndya̱a̱ya. ꞌO nnꞌaⁿ na cweꞌ cwilꞌaꞌyaꞌyoꞌ na jeeⁿ cwilacanda̱ꞌyoꞌ. ꞌO cwilacanaⁿꞌyoꞌ quiooꞌ njmeiⁿꞌyoꞌ yuu na macwaꞌyoꞌ, ndoꞌ nntsalacꞌuꞌyoꞌ ndaa juuyoꞌ xuee na cwitaꞌjndya̱a̱ya. Nquii yuscumꞌaaⁿꞌ cwiluiiñe tsjaaⁿ Abraham na jnda̱ 18 chu na macoꞌwiꞌ Satanás jom. ¿Aa ticatyꞌiomyanaꞌ na nndyaañê nawiꞌwaa xuee na cwitaꞌjndya̱a̱ya? ꞌU na maꞌmo̱o̱ⁿꞌ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ, na ya tsꞌaⁿndyuꞌ, ¿chiuu ya nntsꞌaa cha nndaya na ticantycwii na nncwando̱ꞌa? Matsuꞌ na ja ya tsꞌaⁿndyo̱, sa̱a̱ ñenquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwiluiiñe na ljoꞌ. Mantyjiꞌ ñꞌoom na matsa̱ꞌntjomnaꞌ: tincꞌoomꞌyaꞌ ñꞌeⁿ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ, tintseicueꞌ tsꞌaⁿ, tintseineiⁿꞌ cantu nacjooꞌ tsꞌaⁿ, catseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ tsotyeꞌ ñꞌeⁿ tsoꞌndyoꞌ. Chaꞌtso ñꞌoommeiⁿꞌ matseicanda̱ xjeⁿ na cachjoondyo̱. Cwii waa na cwii matseiꞌtjo̱o̱ꞌ, cajnda̱a̱ꞌ chaꞌtso na maleichuꞌ ndoꞌ quiaaꞌ nda̱a̱ ndyeñeeⁿꞌ, quia joꞌ nncꞌoomꞌ na tyandyuꞌ cañoomꞌluee, ndoꞌ candyotseijomndyuꞌ ñequiondyo̱. Leinda̱a̱ ee tsaⁿtya ja. Jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ na nñequiandye nnꞌaⁿ tya na nntsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joona. Tijndeiꞌtinaꞌ na nncwicandiiꞌñe camello tsueꞌ xꞌee tseiꞌnchquia, nchiiti na nntseijomñe tsaⁿtya cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tso tsꞌaⁿ: Quia joꞌ ¿ꞌñeeⁿ juu nnda̱a̱ nluiꞌnꞌmaaⁿñe? Yuu na xocanda̱a̱ nlꞌa nnꞌaⁿ, nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnda̱a̱ nntsꞌaaⁿ. Juu na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ¿yuu cwijom nncꞌoomnaꞌ? Tixocalaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ aa jnda̱ tueꞌntyjo̱ juunaꞌ, xocalue nnꞌaⁿ, ljooñe oo laꞌñeeⁿ matsa̱ꞌntjoom. Ee matsa̱ꞌntjoom naquiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Manncueꞌntyjo̱ xuee na nntseiqueeⁿnaꞌ nꞌomꞌyoꞌ na ñeꞌcantyꞌiaꞌnda̱a̱ꞌyoꞌ ja na cwiluiindyo̱ nquii na jnaⁿ cañoomꞌluee na mꞌaaⁿ nndaꞌa ñꞌeⁿndyoꞌ. Sa̱a̱ taxocantyꞌiaꞌyoꞌ, ee chaꞌxjeⁿ na macoꞌ tsuee chom, matseixueenaꞌ cwii ntyjaaꞌ tsjo̱ꞌluee xjeⁿ cwiicheⁿ ntyjaaꞌnaꞌ, maluaaꞌ matseijomnaꞌ xuee quia na nndyo̱o̱ nndaꞌa. Sa̱a̱ najndyee macaⁿnaꞌ na tꞌmaⁿ nawiꞌ catjo̱ⁿ ndoꞌ na nlꞌa nnꞌaⁿ na ticueeꞌ nꞌomna ja. Tijndeiꞌtinaꞌ na nntsuu tsjo̱ꞌluee ñequio tsjoomnancue, nchiiti na cwii ljeii cachjoo na teiljeii ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jndye nnꞌaⁿ na tyoñequia ñꞌoomꞌm jeeⁿ tyocantyjaaꞌ nꞌomna na nntyꞌiaa nda̱a̱na tsꞌiaaⁿ na cwintyꞌiaꞌ ꞌo na matsꞌaa ndoꞌ na nndyena ñꞌoom na cwindyeꞌ ꞌo, sa̱a̱ tîcantyꞌiaana meiⁿ tîcandyena. ¿Ljoꞌ macaⁿnaꞌ na catsꞌaa? Ljeii na mawaa, ¿chiuu matseiꞌno̱ⁿꞌ na matseiꞌnaⁿꞌ juunaꞌ? Cꞌoomꞌ na candyaꞌ tsꞌomꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ na xcweeꞌya tsꞌomꞌ, ñꞌeⁿ chaꞌwaa na jnda ntyjiꞌ, ñꞌeⁿ chaꞌwaa na jnduꞌ, ndoꞌ chaꞌwaa na jndo̱ꞌya tsꞌomꞌ, ndoꞌ cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ xꞌiaꞌ chaꞌxjeⁿ na jnda ntyjiꞌ nncuꞌ. Majoꞌndyo catseicanda̱ꞌ quia joꞌ nndaꞌ na nncwandoꞌ. Taxꞌeenaaⁿꞌaⁿ: ¿ꞌÑeeⁿ juu cwiluiiñe xꞌiaya? Tꞌoom cwii tsꞌaⁿ jnaaⁿ Jerusalén na jaacueeⁿ tsjoom Jericó, ndoꞌ tioondye naⁿcantyꞌue cjoomꞌm, tjaaꞌna jom, mawaa nlaꞌcueeꞌna jom. Seijomnaꞌ jaacue cwii tyee cwentaa nnꞌaⁿ judíos natoꞌñeeⁿ, quia ljeiiⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ, tjanquiaañe chii teinoomꞌm. Majoꞌti sꞌaa cwii levita, jnda̱ jaawiñoomꞌm joꞌ joꞌ ndoꞌ ljeiiⁿ juu, tjanquiaañe chii teinoomꞌm. Tsꞌaⁿ samaritano na wjaa natoꞌñeeⁿ, quia na ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ juu, tioo na wiꞌ tsꞌoom, tjantyjaaⁿꞌaⁿ, tioom seitye ñꞌeⁿ winom yuu na tquieeꞌñe, seityeeⁿ liaa, teiꞌcaljoom juu quiooꞌ na ñeljoom, tjañꞌoom juu wꞌaa na cweꞌ cwiquieya nnꞌaⁿ, joꞌ joꞌ teixꞌeeⁿ. Cwiicheⁿ xuee quia na mawjaⁿ, tjeiiⁿꞌeⁿ 2 denarios, tquiaaⁿ nnom tsꞌaⁿ wꞌaaꞌñeeⁿ, tsoom nnom: Cateixeꞌ jom, ndoꞌ xeⁿ nlcaⁿtinaꞌ sꞌom, quia nndyolcwa̱ꞌa nntseicanda̱a̱ꞌndyo̱. ¿ꞌÑeeⁿ cwii na ndyeendye naⁿꞌñeeⁿ cwiluiiñe xꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ na tioondye naⁿcantyꞌue nacjooꞌ? Tsꞌaⁿ na tꞌom na wiꞌ tsꞌom jom. Majoꞌti catsaꞌ. Caꞌndyeꞌyoꞌ na nñequio yocanchꞌu na mꞌaaⁿya, tilantycwiꞌyoꞌ joona, ee juu na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, macanda̱ nncꞌooquieeꞌndye nnꞌaⁿ na ntyjaandye ja chaꞌna yocanchꞌu mꞌaⁿ. Ñꞌoom na mayuuꞌ matsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, tsꞌaⁿ na ntyjaañe Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌna ntyjaandye yocanchꞌu ja, ndoꞌ mañequiaañe na matsa̱ꞌntjoom juu, tsaⁿꞌñeeⁿ nnda̱a̱ nntseijomñe cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee ꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ na cwitjeiiꞌ nnꞌaⁿ cwenta na ticajnda cwiluiiñe, tꞌmaⁿ cwiluiiñe ntyjii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia na tyꞌewindyooꞌna tsjoom Jericó, joꞌ wacatyeeⁿ cwii tsaⁿnchjaaⁿ ꞌndyoo nato. Quia na jñeeⁿ na jndyendye nnꞌaⁿ cawinom, taxꞌeeⁿ: Aa ndyeꞌyoꞌ, ¿ljoꞌ cwiluii? Jesús na jnaⁿ Nazaret, jom mawinom. Aa ndiꞌ Jesús na cwiluiindyuꞌ jndacantyjo David. Cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ ja. ¿Aa waa na lꞌue tsꞌomꞌ? Lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ na nleitquioya. Cꞌoomꞌ na tquioꞌ. Jnda̱ nꞌmaⁿꞌ ncꞌe na matseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱. Tquioya. Tquioya. Quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nato na wjaa Jesús Jerusalén, tyoꞌmo̱o̱ⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ naquiiꞌ njoom ntꞌmaⁿ ndoꞌ njoom nchꞌu. Taaⁿ nnꞌaⁿ na catseineiiⁿ nda̱a̱na cantyja na nntseinꞌmaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom añmaaⁿna ndoꞌ cantyja na nntsa̱ꞌntjoom joona. Tsjoom Jericó tyomꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na jndyu Zaqueo. Ñeꞌcwajnaⁿꞌaⁿ ꞌñeeⁿ juu Jesús, sa̱a̱ tileicanda̱a̱ na jeeⁿ jndye nnꞌaⁿ, joꞌ jleinoom, tjañetyeeⁿ, tjawaaⁿ cwii tsꞌoom. Ntyꞌiaaꞌ Jesús juu, ndoꞌ tsoom nnom: Candiꞌ Zaqueo, candyoꞌcueꞌ ee xuee jeꞌ macaⁿnaꞌ na caljooꞌndyo̱ waꞌ. ¿Aa ñeꞌcjaaⁿ wꞌaya? Aa ndiꞌ Ta, xcwe ꞌnaⁿya na niom mañequiaya nda̱a̱ ndyeñeeⁿꞌ, ndoꞌ xeⁿ xꞌueeya ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, jeꞌ mantseilcwa̱ꞌa ñequiee ndiiꞌ chaꞌxjeⁿ na tjeiiꞌa. Tiñeꞌcalaꞌyuꞌ nnꞌaⁿ na nntsꞌaaⁿ na ljoꞌ, sa̱a̱ matso Jesús: Xuee jeꞌ juu na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ jnda̱ tyjeeꞌnaꞌ wꞌaawaa, ee tsaⁿmꞌaaⁿ cwiluiiñê tsjaaⁿ Abraham, ndoꞌ jndyo̱cwjiꞌnꞌmaaⁿndyo̱ nnꞌaⁿ na cwitsuundye añmaaⁿ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta, macwitsaawaaꞌya Jerusalén, yuu na nntseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ chaꞌtso ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jlaꞌljeii nnꞌaⁿ cantyja ꞌnaⁿya na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee. Ndoꞌ nñequiaa nnꞌaⁿ cwenta ja luee nnꞌaⁿ gentiles. Nlaꞌjnaaⁿꞌna, cwajndii nlꞌana hasta njñomna ndaajnaⁿꞌ ja. Ndoꞌ xeⁿ jnda̱ tjaaꞌna, nlaꞌcueeꞌna ja, sa̱a̱ xuee jnda̱ ndyee nncwando̱ꞌnndaꞌa. Ntyjii jndaaꞌñe Jesús na nncueeⁿꞌeⁿ cwenta jnaaⁿ nnꞌaⁿ, sa̱a̱ tja tjatyeeⁿ tjacanda̱ꞌnoom Jerusalén. Jndye nnꞌaⁿ tyomꞌaⁿna na neiiⁿna na jnda̱ tjeeⁿꞌeⁿ, ndoꞌ tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena jom na cwiluiiñê rey. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ fariseo jluena nnoom: ꞌU na maꞌmo̱ⁿꞌ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ nnꞌaⁿ, catseitiaaꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ na cwilaꞌjomndyena ñꞌoomꞌ. Xeⁿ naⁿmꞌaⁿ nlaꞌcheⁿna, joo ljo̱ꞌ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyenaꞌ ja. Quia na tueeⁿꞌeⁿ nnom tsjoom Jerusalén, ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ juunaꞌ, tyꞌioom cantyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ joꞌ joꞌ. Toom cweꞌ jeꞌ cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ljoꞌ macaⁿnaꞌ cha nnda̱a̱ nljoya tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌeⁿndyoꞌ. Jeꞌ cweꞌ wantyꞌiuu mꞌaaⁿnaꞌ jo nda̱a̱ꞌyoꞌ, ee jnda̱ teindyooꞌ mꞌaaⁿnaꞌ na joo nnꞌaⁿ na jndoo ꞌo nlꞌana tiom tsjo̱ꞌ ndiocheⁿ tsjomꞌyoꞌ, ndoꞌ nnta̱ꞌna ꞌo meiⁿnquia ntyja. Nlaꞌcwjeena nnꞌaⁿ tsjomꞌyoꞌ ndoꞌ nlaꞌtyuiiꞌna nꞌiaaⁿ ljo̱ꞌ, cweꞌ ncꞌe na tîcalañꞌoomꞌndyoꞌ ja na jñom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cha nnda̱a̱ nluiꞌnꞌmaaⁿndyoꞌ. Nnꞌaⁿ Jerusalén chaꞌcwijom tsꞌua cwilꞌana watsꞌom tꞌmaⁿ, nchii ñequio na xcweeꞌ nꞌomna cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ joꞌ. Seiwꞌii Jesús joona ndoꞌ tsoom: Wꞌaya tseixmaⁿnaꞌ yuu na cwilaꞌneiⁿ nnꞌaⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ ꞌo cwilꞌaꞌyoꞌ juunaꞌ yuu na cwicatooꞌndye naⁿcantyꞌue. Ncꞌe na tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ Jesús na chaꞌcwijom cwiluiiñê rey, joꞌ chii ntyee ñequio nnꞌaⁿ na cwiluiitquiendye cantyja ꞌnaaⁿꞌ watsꞌom, jlaꞌjnda̱na na nlaꞌquioona jom lꞌo̱ gobiernom. Tsaⁿꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ Roma na matsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿ Israel. Jnda̱ tsoom nda̱a̱na: “Xeⁿ nlaꞌwendye nnꞌaⁿ nacjoya, nntsꞌaa na ꞌo choꞌjnaⁿꞌyoꞌ.” Joꞌ chii jlaꞌjndaaꞌndye ntyee ñequio na cwiluiitquiendye na nntꞌuena Jesús, sa̱a̱ chaꞌtso nnꞌaⁿ tyocantyjaaꞌ nꞌom ñꞌoom na tyoñequiaaⁿ. אולי הצדק איתו. הבה ננסה את האיש הזה. Quia mꞌaaⁿ Jesús watsꞌom, ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ cwii yuscu na jnda̱ ljoñe, jeeⁿ jñeeⁿꞌñê, tjacjuꞌ we tsjo̱ꞌñjeeⁿ na ticajnda tsꞌom caja. Mayuuꞌcheⁿ yuscumꞌaaⁿ na jnda̱ ljoñe, jñeeⁿꞌñê, tꞌmaⁿti tquiaaⁿ cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nchiiti na tquia ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ. Ee chaꞌtso naⁿmꞌaⁿꞌ cweꞌ na waljooꞌ tueeꞌna na cwiñequiana nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ jom tjuꞌñꞌeeⁿ mandi cantyja na nlcwaaⁿꞌaⁿ. Ntyee na cwiluiitquiendye ñequio nnꞌaⁿ na cwitꞌmo̱o̱ⁿ ljeii na tqueⁿ Moisés, taꞌxꞌeena: “¿ꞌÑeeⁿ tquia najndeii na matseiꞌxmaⁿꞌ?” Mati ja mawaxꞌa̱a̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ: ¿ꞌÑeeⁿ jñom Juan na catseitsꞌoomñê nnꞌaⁿ, aa nnꞌaⁿ oo aa Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Xeⁿ nlꞌuuya na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jñom juu, quia joꞌ nntsoom: “¿Chiuu na ticalaꞌyuꞌyoꞌ ñꞌeⁿñê?” Ndoꞌ xonda̱a̱ nlꞌuuya na cweꞌ nnꞌaⁿ jlaꞌjndaaꞌndye na catsꞌaaⁿ na ljoꞌ, ee nlaꞌcwjeena jaa ñꞌeⁿ ljo̱ꞌ, ee cwilaꞌyuꞌyana na cwiluiiñe Juan tsꞌaⁿ na tyoñequiaa ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ticaliuuyâ yuu jnaⁿ yuu najndeii Juan na tyotseitsꞌoomñê nnꞌaⁿ. Meiⁿ ja xocatsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ ꞌñeeⁿ mañequiaa najndo̱ na matsꞌaa na nmeiiⁿꞌ. Tcoꞌ cwii tsꞌaⁿ lꞌo̱ ta̱rondyoꞌ xiomꞌ tyuaaⁿꞌaⁿ. Jnda̱ joꞌ jndye xuee tjaaⁿ cwiicheⁿ ntyja. Quia na tueꞌntyjo̱ xjeⁿ na tquiee ntjomꞌñeeⁿ, jñoom cwii mosoomꞌ na nñequiaa naⁿꞌñeeⁿ na tseixmaⁿ cwentaaⁿꞌaⁿ. Sa̱a̱ tyotjaaꞌna juu, jñoomna juu na tjaa ljoꞌ tjachuu. Jñoomnaaⁿꞌaⁿ cwiicheⁿ mosoomꞌm. Mati tsaⁿꞌñeeⁿ tyotjaaꞌna ndoꞌ cwajndii tyolꞌana. Quia joꞌ tso tsꞌaⁿ na ntjoomꞌ: “¿Chiuu nntsꞌaa? Njño̱o̱ⁿ nquii tiꞌjndaa na jeeⁿ wiꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ, nntsꞌaacheⁿ na nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena jom.” Sa̱a̱ quia ntyꞌiaa naⁿꞌñeeⁿ na nquii jnaaⁿ joꞌ, jluena nda̱a̱ ntyjeena: “Luaaꞌ tsꞌaⁿ na cwiljo ntjom lꞌo̱. Cwa, nlacua̱a̱ꞌa jom cha jaa nljo ntjom lua̱a̱ya.” Tjeiiꞌna jom nnom ntjom ndoꞌ jlaꞌcueeꞌna jom. ꞌO jeꞌ, ¿ljoꞌ cwilatiuuꞌ na nntsꞌaa tsaⁿꞌñeeⁿ ñequio naⁿꞌñeeⁿ? ¿Ljoꞌ ñecatso ñꞌoom na teiljeii ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Juu tsjo̱ꞌ na nquiu nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ tsjo̱ꞌ na tixocwilꞌuenaꞌ, jnda̱ meintyjeeꞌnaꞌ nqui tsꞌiaaⁿ tsjo̱ꞌ. Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na ticatseiꞌno̱ⁿꞌ cantyja ꞌnaⁿya, majuꞌwiꞌnaꞌ juu chaꞌcwijom tsꞌaⁿ na toomñe na tiooñe nacjooꞌ tsjo̱ꞌ. Sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na tiñeꞌcatseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, nlcoꞌwiꞌnaꞌ jom chaꞌcwijom tsꞌaⁿ na tioo cwii tsjo̱ꞌ tꞌmaⁿ nacjooꞌ, seitiuu jnda̱a̱naꞌ juu. Cwii tyee tsoom: “Aa ndiꞌ Ta, nquiuuyâ na ndyeyu matseiꞌneiⁿꞌ ndoꞌ ya maꞌmo̱o̱ⁿꞌ, meiⁿ tyocheꞌ na cweꞌ jndaaꞌ ꞌñeeⁿ neiⁿꞌ. Ñequiiꞌcheⁿ ñꞌoom na mayuuꞌ maꞌmo̱o̱ⁿꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ natooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñeꞌcandya̱a̱yâ, ¿aa matsonaꞌ na nñequiaayâ tsꞌiaaⁿ nda̱a̱yâ nnom César?” Ndoꞌ seiꞌno̱ⁿꞌ Jesús na cweꞌ na cwitaꞌjndoondyena jom. Tsoom: Catꞌmo̱ⁿꞌyoꞌ cwii tsjo̱ꞌñjeeⁿ no̱o̱ⁿ. ¿ꞌÑeeⁿ ꞌndyoo nnom luaa ndoꞌ ꞌñeeⁿ xueeꞌ ljeiiwaa? Nquii César. Quia joꞌ catiomꞌyoꞌ nnom César na tseixmaⁿnaꞌ cwentaaⁿꞌaⁿ ndoꞌ quiaꞌyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tseixmaⁿnaꞌ cwentaaꞌ nqueⁿ. Tueꞌntyjo̱ ncuee na cwicwaꞌ nnꞌaⁿ judíos tyooꞌ na tjandaaljoꞌ tjaquieeꞌ, ncuee quia cwilaꞌcwjeena canmaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ ncuee Pascua. Jñom Jesús Pedro ñequio Juan na nlaꞌjndaaꞌndyena yuu na nlcwaꞌ chaꞌtsondyena cantyja ꞌnaaⁿꞌ ncuee Pascua. Jeeⁿ tꞌmaⁿ macantyjaaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ na nlcwaaꞌa nantquie Pascuawaa ñꞌeⁿndyuꞌ, cwitjo̱o̱cheⁿ na nlcoꞌwiꞌnaꞌ ja. Ee taxocwaꞌnndaꞌa juunaꞌ hasta xjeⁿ na mamatsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Toꞌñom Jesús cwii waso, jnda̱ chii tquiaaⁿ na quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiluiindyuꞌ na matsa̱ꞌntjomꞌ jâ, cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ ꞌu na mañequiaaꞌ ndaa ta̱ uva na cwiwa̱a̱yâ. Catoꞌñoomꞌyoꞌ wasowaa, caluiꞌ cjaanaꞌ, cwii ndoꞌ cwiindyoꞌ cweꞌyoꞌ, ee jeꞌ na cwiwjaatinaꞌ, taxocꞌuaꞌnndaꞌa winom, hasta quia nncueꞌntyjo̱ xjeⁿ na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Toꞌñoom tyooꞌ, tquiaaⁿ na quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiluiindyuꞌ na matsa̱ꞌntjomꞌ jâ, cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ ꞌu na mañequiaaꞌ na cwicwaaꞌâ. Tyooꞌwaa cwiluiiñenaꞌ seiiꞌa na mañequiaandyo̱ na nncꞌio̱ cwentaꞌ ꞌo. Luaaꞌ nntsalꞌaꞌyoꞌ na cwicañjom nꞌomꞌyoꞌ ja. Juu ndaawinomwaa tseixmaⁿnaꞌ ñꞌoom xco na maqueⁿtyeⁿ ñequio nioomꞌa na nnquioo cwentaꞌyoꞌ, sa̱a̱ ñecwii meisa meindyuaandyo̱ ñequio tsꞌaⁿ na mañequiaa cwenta ja. Ndoꞌ ja na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee, manntjo̱ⁿ chaꞌxjeⁿ na jnda̱ teijndaaꞌ cantyja ꞌnaⁿya, sa̱a̱ nntꞌuiiwiꞌnaꞌ juu tsꞌaⁿ na mañequiaa cwenta ja. To̱ꞌna na tyolaꞌneiⁿ cheⁿnquieena, ꞌñeeⁿ cwiindye joona na nntsꞌaa na ljoꞌ. Tsꞌaⁿ na cwiluiitquieñeti cꞌoom chaꞌna tsꞌaⁿ na cje tseixmaⁿ, ndoꞌ tsꞌaⁿ na matsa̱ꞌntjom cꞌoom chaꞌna tsꞌaⁿ na mandiꞌntjom. ¿ꞌÑeeⁿ cwiluiitꞌmaⁿñeti, aa tsꞌaⁿ na watyeeⁿ meisa oo aa juu tsꞌaⁿ na mandiꞌntjom joꞌ joꞌ? ¿Aa nchii tsꞌaⁿ na watyeeⁿ meisa? Sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta, mꞌaaⁿya naquiiꞌ ntaaⁿꞌyoꞌ na mandiꞌntjo̱ⁿ. ꞌO cwiluiindyoꞌ nnꞌaⁿ na cwiñꞌeeⁿtyeⁿ ñꞌeⁿndyo̱ nawiꞌ na cwilꞌa nnꞌaⁿ ja. Ñequiiꞌcheⁿ ñꞌeⁿꞌyoꞌ chaꞌtsoti na maqueⁿnaꞌ xjeⁿ ja, ndoꞌ chaꞌxjeⁿ na tqueⁿtyeⁿ Tsotya̱ya ñꞌoom na ja nntsa̱ꞌntjo̱ⁿ, malaaꞌtiꞌ maqua̱ⁿya na ꞌo nntsa̱ꞌntjomꞌyoꞌ. Nñequiaya na nlcwaꞌyoꞌ ndoꞌ nncweꞌyoꞌ ñꞌeⁿndyo̱ mesa ꞌnaⁿya, ndoꞌ nncwindyuaandyoꞌ ndio yuu na nntuꞌxeⁿꞌyoꞌ 12 ntmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ Israel. Quia joꞌ ticaⁿnaꞌ na nncꞌioꞌ. ꞌU re Simón, jnda̱ jndaaꞌ Satanás ñꞌoom na tcaaⁿ na nntseiquiaⁿ ꞌo chaꞌna matseiquiaa tsꞌaⁿ lqueeⁿ, sa̱a̱ ja jnda̱ sꞌaa tyꞌoo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaꞌ na tintseintycwiinaꞌ na matseiyuꞌ. Ndoꞌ xeⁿ jnda̱ tcoꞌndyuꞌ xcweꞌ, quiaaꞌ ñꞌoom tꞌmaⁿ tsꞌom nda̱a̱ ncꞌiaꞌ na cwilayuꞌ. Ta, mañequiaandyo̱ na nñꞌa̱ⁿya ñꞌeⁿndyuꞌ, meiiⁿ xeⁿ nncjo̱ wꞌaancjo ndoꞌ meiiⁿ na nncꞌio̱. Pedro, cwitjo̱o̱cheⁿ na nntseixuaa caxtijndyo jeꞌ jeꞌcheⁿ, sa̱a̱ ꞌu jnda̱ ndyee ndiiꞌ macwjiꞌndyuꞌ cantyja ꞌnaⁿya. ¿Aa seitjo̱o̱naꞌ ꞌo quia na jño̱o̱ⁿya ꞌo na ticatsañꞌomꞌyoꞌ tsjo̱ꞌñjeeⁿ? Tjaaꞌnaⁿ. ꞌÑeeⁿ juu ñꞌoom ꞌnaⁿ na cwiñjom sꞌom, cjaañꞌoom juunaꞌ, ndoꞌ tsꞌaⁿ na tjaaꞌnaⁿ xjooꞌ cajnda̱a̱ liaatcoꞌ ꞌnaaⁿꞌ cꞌoom xjooꞌ, ee macaⁿnaꞌ na catseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ ljeii na mawaa cantyja ꞌnaⁿya, ndoꞌ jeꞌ mamatseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ juunaꞌ. Ta, cantyꞌiaꞌ luaa mawaa we xjo. Maleiꞌtyeⁿ luaaꞌ. Ntyee ñequio nnꞌaⁿ na cwitꞌmo̱o̱ⁿ ljeii na tqueⁿ Moisés, tjomndyena na ntyꞌiaana chiuu ya cha nnda̱a̱ nlaꞌcueeꞌna Jesús. Quia joꞌ tua Satanás naquiiꞌ tsꞌom Judas Iscariote, jom cwii joo nnꞌaⁿ na canchooꞌwendye. Tjatseijndaaꞌñê ñequio ntyeeꞌñeeⁿ chiuu nntsꞌaaⁿ na nñequiaaⁿ cwenta Jesús lueena. Jluiꞌ Jesús, tjaaⁿ ta na jndyu Olivos, yuu na maxjeⁿ quicaⁿ na nntseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsoom nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌoomꞌm: Calaneiⁿꞌyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cha tintseiquiaanaꞌ ꞌo. Toꞌñom Judas 30 sꞌom xuee na tquiaaⁿ cwenta Jesús. Ntyjii Jesús na tyuaaꞌ nncueeꞌ xjeⁿ na nncueeⁿꞌeⁿ cwenta jnaaⁿ nnꞌaⁿ, to̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ na matseineiiⁿ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsotya̱ya, xeⁿ ꞌu nncua̱a̱ ncueꞌ, catseicandyaaꞌndyuꞌ ja nawiꞌwaa, sa̱a̱ meiiⁿ na luaaꞌ macaⁿꞌa, caluii cantyja na lꞌue tsꞌomꞌ nncuꞌ, nchii chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ ja. Tyjeeꞌcañoom cwii ángel na jnaⁿ cañoomꞌluee na tquiaa najneiⁿ. Ndaatmeiⁿꞌ na cwiꞌyuu jom chaꞌcwijom ndaateiⁿ niomꞌ. Tjantyjaaⁿꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌeⁿñê, ljeiiⁿ na cwindana. ¿Chiuu na cwindaꞌyoꞌ? Quicantyjaꞌyoꞌ, calaneiⁿꞌyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cha tintseiquiaanaꞌ ꞌo. Judas, ¿aa matiooꞌ cwenta ja luee nnꞌaⁿ na maꞌwaꞌyuꞌ ntsmaaⁿꞌa? Quia na ntyꞌiaa nnꞌaⁿ na ñꞌeeⁿ ñꞌeⁿñê chiuu wjaachꞌeenaꞌ, jluena: —Ta, ¿aa lꞌaato̱o̱yâ ñꞌeⁿ xjo? Ndoꞌ cwii joona seiquieeꞌñe mosooꞌ tyee, tyjee tsuaꞌqui tsaⁿꞌñeeⁿ ntyjaya. Maya, caꞌndyeꞌyoꞌ. Tyenquioomꞌm tsuaꞌqui tsaⁿꞌñeeⁿ, seinꞌmaaⁿ juu. Jndaꞌjom ñequio ncjo ndoꞌ ñꞌeⁿ nꞌoom nchꞌio na tquioꞌyoꞌ nacjoya na chaꞌcwijom tsaⁿcanchꞌue. ꞌIo ndi ꞌio tyomꞌaaⁿya naquiiꞌ watsꞌom tꞌmaⁿ sa̱a̱ tîcatꞌueꞌyoꞌ ja. Jeꞌ jnda̱ toꞌntyjo̱ xjeⁿ ꞌnaⁿꞌyoꞌ na matseixmaⁿnaꞌ na jo̱o̱ⁿñe. Quia joꞌ nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌoomꞌm jleiꞌnomna ndoꞌ cweꞌ tꞌoomꞌndyetona. Nnꞌaⁿ na cwiluiitquiendye watsꞌom tꞌmaⁿ jluena na catꞌue sondaro romano Jesús. Ndoꞌ tyeñꞌomna jom wꞌaa yuu na mꞌaⁿna, joꞌ tyotaꞌjndoondyena jom ndoꞌ cwincona jom na cwiluiiñê na matsa̱ꞌntjoom nnꞌaⁿ judíos. Tjacjoo Pedro quiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ, cwii yuscu na mandiꞌntjom joꞌ joꞌ tajnaaⁿꞌ jom. Mati tsaⁿmꞌaaⁿ ñeñꞌeeⁿ ñꞌeⁿ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ. Jeeⁿ ꞌu, ticwajnaⁿꞌa tsaⁿmꞌaaⁿꞌ. Tyolaꞌjnaaⁿꞌ sondaro Jesús, jluena: —¿ꞌÑeeⁿ juu macwjaꞌ ꞌu? Tajnaaⁿꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ Pedro, matso: —Mayuuꞌcheⁿ ñeñꞌeⁿꞌ ñꞌeⁿ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ. Nchii joꞌ ja. Jnda̱ tjawiquiuuꞌticheⁿ chaꞌna cwii hora, cwiicheⁿ tsꞌaⁿ seijndeii ꞌndyoo tso: —Tsaⁿmꞌaaⁿ mayuuꞌcheⁿ ñeñꞌeeⁿ ñꞌeⁿ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ, ee tsꞌaⁿ Galileo jom. Ja re, meiⁿchjoo ticaljeii ñꞌoom matsuꞌ. Ndoꞌ taqueⁿ Jesús, ntyꞌiaaⁿꞌaⁿ ndyeyu na mꞌaaⁿ Pedro, ndoꞌ mañoomꞌ tjañjoomꞌ tsꞌoom ñꞌoom na jnda̱ tso nnoom: “Cwitjo̱o̱cheⁿ na nntseixuaa caxtijndyo jeꞌ jeꞌcheⁿ, sa̱a̱ ꞌu jnda̱ ndyee ndiiꞌ macwjiꞌndyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱.” Jluiꞌ Pedro, jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ tyotyꞌioom. Matseiꞌndaaꞌnaꞌ ntyjii, Ta, catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ ja, mantyjiꞌ na jeeⁿ wiꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya ꞌu. Ntyjii Pedro na joo ndyu na jnda̱ ñejndyowaa, joo nnꞌaⁿ tsjaaⁿ na tuiiñe, quia na jnda̱ lcweꞌ nꞌomna jnaaⁿna, tyotseitꞌmaⁿ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joona. Ncꞌe na ljoꞌ, tcaaⁿ na catseitꞌmaⁿ tsꞌom jom, chaꞌna tso Salmo 51: “ꞌU Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ncꞌe na candyaꞌ tsꞌomꞌ ja, cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ ja, ndoꞌ catseicanduꞌ jnaⁿya.” Sondaroꞌñeeⁿ ñecwiitco tyotaꞌjndoona Jesús. Tyoluena: —Cjaaweeꞌ ꞌndyuꞌ, ¿ꞌñeeⁿ macwjaꞌ ꞌu? Jeꞌ cwii tsꞌaⁿ na cwiluiitquieñe watsꞌom tꞌmaⁿ tsoom: —Tsaañꞌomꞌyoꞌ jom yuu waa jumta. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na cwiluiitquiendye jo nda̱a̱ nnꞌaⁿ judíos tjomndyena na nntaꞌxꞌeena ñꞌoom nnom Jesús. Tyee Anás tsoom nnom Jesús: —Catsuꞌ, ¿aa cwiluiindyuꞌ Mesías? Meiiⁿ xeⁿ na nntsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, sa̱a̱ ꞌo xocalayuꞌyoꞌ. Meiiⁿ na cwaxꞌa̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, sa̱a̱ ꞌo xocatꞌo̱ꞌyoꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ xuee na cwii wjaanaꞌ, ja na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee, nncjo̱cajmaⁿ ntyjaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyjaya. Quia joꞌ, ¿aa ꞌu cwiluiindyuꞌ Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Ncjoꞌtiꞌyoꞌ luaaꞌ macwinduꞌyoꞌ. Jluena: —Mancjo̱o̱tya̱ jnda̱ jndya̱a̱ ñꞌoom ñom na luaaꞌ tsoom. Tso Caifás: —Tsañꞌoomꞌyoꞌ jom na mꞌaaⁿ Pilato. Tyꞌeñꞌoomna Jesús na mꞌaaⁿ Pilato. Jom wiꞌñetyeeⁿ na chaꞌtso nnꞌaⁿ na cwiluiindye gobiernom jo nda̱a̱ nnꞌaⁿ judíos. Meiⁿcheⁿ nnꞌaⁿ jnda̱ seicwjeⁿ na tyꞌioom joona nꞌoomꞌnaaⁿ. Taxꞌeeⁿ nda̱a̱na: ¿Ljoꞌ lꞌue nꞌomꞌyoꞌ na jeeⁿ cwitsjoom tquioꞌyoꞌ ñjaaⁿ? Jluena: —Ljiuuyâ na matseiꞌndaaꞌ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ nꞌom nnꞌaⁿ ndyuaayâ. Sꞌaaⁿ na jlaꞌjmeiⁿꞌndye nnꞌaⁿ naquiiꞌ watsꞌom. Ja meiⁿcwii jnaaⁿꞌ tsaⁿsꞌamꞌaaⁿꞌ ticaljeiya. Jndeii ndyueena jluena: —Matsoom na ticatsonaꞌ na nñequiaayâ tsꞌiaaⁿnda̱a̱yâ nnom César ndoꞌ na cwiluiiñê Cristo na catsa̱ꞌntjoom. Quia joꞌ, ¿aa ꞌu cwiluiindyuꞌ nquii tsꞌaⁿ na catsa̱ꞌntjom nnꞌaⁿ judíos? Maxjeⁿ joꞌ ja chaꞌxjeⁿ na matsuꞌ. Jlue: —Jndyee jnaⁿnaꞌ tsꞌo̱ndaa Galilea, tjeꞌcañoomnaꞌ hasta ñjaaⁿ. ¿Aa tsꞌaⁿ Galileo tsaⁿsꞌamꞌaaⁿꞌ? Ncꞌe na luaaꞌ nntseicwano̱ⁿya jom na mꞌaaⁿ Herodes na cuꞌxeeⁿ juu, jeꞌ mꞌaaⁿ ljoñe Jerusalén. Tsañꞌoomꞌyoꞌ juu na mꞌaaⁿ. Quia na ntyꞌiaaꞌ Herodes Jesús, tꞌoom na jeeⁿ neiiⁿꞌeⁿ ee jaachꞌee xuee jeeⁿ ñeꞌcwajnaⁿꞌaⁿ juu ndoꞌ ñeꞌcantyꞌiaaⁿꞌaⁿ na nntsꞌaa cwii tsꞌiaaⁿ na xocanda̱a̱ nntsꞌaa na cweꞌ tsꞌaⁿ. ¿ꞌÑeeⁿ matseiꞌxmaⁿꞌ? ¿ꞌÑeeⁿ joo nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌoom na mañequiaaꞌ? Jndye nnꞌaⁿ cwiluena na macheꞌ ꞌnaⁿ na xocanda̱a̱ nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Catsaꞌ cwii na nntyꞌia. Sa̱a̱ meiⁿcwii ñꞌoom ticꞌo̱ Jesús ndoꞌ tso Caifás: —Aa ndiꞌ ta, matseiꞌnaⁿꞌaⁿ nꞌom nnꞌaⁿ, machꞌeeⁿ na cwiluiiñê rey nda̱a̱yâ. ¿Tsaⁿmꞌaaⁿꞌ cwiluiiñê rey? Cwiluiitꞌmaⁿndyuꞌ ta. Cwa, catjaꞌyoꞌ jom. Tsañꞌoomꞌlcweꞌyoꞌ jom na mꞌaaⁿ Pilato. Jnda̱ na tcaⁿ Pilato ñꞌoom ꞌndyoo Jesús, tsoom: Tsaⁿsꞌamꞌaaⁿꞌ meiⁿcwii tyootseitjo̱o̱ñê na tseixmaaⁿ na cueⁿꞌeⁿ. Nchuꞌ jñeeⁿ, jnda̱ joꞌ nntseicandyaandyo̱ jom. Tso Anás nnom Pilato: —Jndeiꞌnaꞌ na catseicandyaaꞌndyuꞌ cwii preso nda̱a̱yâ. Tso Caifás: —Quindyo̱o̱ꞌ luaaꞌ ñjaaⁿñe, catseicandyaaꞌndyuꞌ Barrabás. Catyꞌioomꞌ, cwa, catyꞌioomꞌ jom tsꞌoomꞌnaaⁿ. Meiiⁿ na jnda̱ chuꞌ Jesús sꞌaa Pilato, sa̱a̱ jndeii tyolaꞌxuaa nnꞌaⁿ na catyꞌioom juu tsꞌoomꞌnaaⁿ. Pilato tquiaatoom ñꞌoom na caluii chaꞌxjeⁿ na cwitaⁿna na cueꞌ Jesús, sa̱a̱ candyaañe Barrabás na mꞌaaⁿ wꞌaancjo na seiweñe nacjooꞌ gobiernom ndoꞌ seicueⁿꞌeⁿ tsꞌaⁿ. Seiljeii Pilato tsom na calaꞌcueeꞌna Jesús. Tꞌue sondaro tsꞌaⁿ tsjoom Cirene na jndyu Simón, jlaꞌcachuuna jom tsꞌoomꞌnaaⁿ na nntyꞌioomna Jesús. Jndye nnꞌaⁿ tyꞌentyjo̱ naxeⁿꞌ Jesús, ñꞌeⁿ yolcu na jeeⁿ cwityuee. Tyua̱a̱yâ ta cantyja ꞌnaⁿꞌ. ꞌO yolcu Jerusalén, tandyueeꞌyoꞌ cantyja ꞌnaⁿ ja, catyueeꞌyoꞌ cantyja ꞌnaⁿ ncjoꞌyoꞌ ñꞌeⁿ ndaꞌyoꞌ. Ee xeⁿ nmeiiⁿ cwilꞌa nnꞌaⁿ ñꞌeⁿndyo̱ na tjaa jnaⁿ tseixmaⁿya, cwanti tꞌmaⁿti nawiꞌ nntjoom naⁿꞌñeeⁿ na waa jnaaⁿna. שחררו חבלים! Tya̱ya, catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ joona ee ticalaꞌno̱ⁿꞌna ljoꞌ cwilꞌana ñꞌeⁿndyo̱. Naⁿmaⁿnꞌiaaⁿ jeeⁿ tyoncona jom: —Jnda̱ tjeiꞌnꞌmaaⁿñê ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ, jeꞌ cwinꞌmaaⁿñê cheⁿnqueⁿ. Laꞌxuaa nnꞌaⁿ: —Mayuuꞌ xeⁿ cwiluiindyuꞌ na matsa̱ꞌntjomꞌ jâ nnꞌaⁿ judíos, cwinꞌmaaⁿndyuꞌ cheⁿnncuꞌ, candyoꞌcueeꞌ na ñoomꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Nacañoomꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ na ñoom Jesús, tyꞌioomna we naⁿcantyꞌue nacjooꞌ nꞌoomꞌnaaⁿ, chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na jnda̱ jlue moso ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndyu na teiyo na nluii. Tyoꞌoo sondaro xꞌiaa na nntyꞌiaana ꞌñeeⁿ nleijnoomꞌ cwii cwii liaⁿꞌaⁿ. בואו לא נריב! הבה נהמר עליו! הזורק קובייה מוצלחת זוכה! Ndyeyu xqueeⁿ tyꞌioom na ljeii na matsonaꞌ: Luaañe tsꞌaⁿ na cwiluiiñe na matsa̱ꞌntjom nnꞌaⁿ judíos. Xeⁿ ꞌu cwiluiindyuꞌ nqueⁿ na catsa̱ꞌntjom nnꞌaⁿ judíos, cwjiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ cheⁿnncuꞌ. Cwii joo nnꞌaⁿ na wiꞌndye na ñoom ñꞌeⁿñê seijnaaⁿꞌ jom. Xeⁿ mayuuꞌ Cristo cwiluiindyuꞌ, cwa cwjiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ cheⁿnncuꞌ ndoꞌ mati jâ. Sa̱a̱ cwiicheⁿ xꞌiaaⁿꞌaⁿ seitiaꞌ jom. ¿Cwa tinquiaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom? ꞌU jnda̱ tꞌuiityeⁿnaꞌ na nncꞌioꞌ, sa̱a̱ juu tamꞌaaⁿꞌ meiⁿcwii natia ticatsꞌaaⁿ. Ndoꞌ tsoom nnom Jesús: Ta, cjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ ja quia na nndyoꞌ na nntsa̱ꞌntjomꞌ. Mayuuꞌcheⁿ matsjo̱o̱ njomꞌ, xuee jeꞌ nncꞌoomꞌ ñꞌeⁿndyo̱ jo paraíso yuu na mꞌaaⁿ nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia na tueeꞌ quiajmeiⁿꞌ, teijaaⁿ chaꞌwaa tsjoomnancue hasta na ndyee na matmaaⁿ. Liaa tco na ntyja naquiiꞌ watsꞌom tꞌmaⁿ tꞌiooꞌ xcwenaꞌ. Tsotya̱ya. Maꞌndiindyo̱ cantyja na wando̱ꞌa na nquilꞌo̱ꞌ. Jnda̱ tsoom na luaaꞌ, mana tueeⁿꞌeⁿ. Quia na ntyꞌiaaꞌ tyo na matsa̱ꞌntjom sondaro chiuu waa na tuii, seitꞌmaaⁿꞌñê Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsoom: Tsaⁿmꞌaaⁿꞌ mayuuꞌcheⁿ matseixmaaⁿ tsꞌaⁿ na ljuꞌ cwiluiiñê. Tyomꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ tsjoom Arimatea na jndyu José, jom cwii joo nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ nꞌiaaⁿ cwentaa nnꞌaⁿ judíos. Ticatseijomñê ñꞌoom na cueꞌ Jesús. Tjaaⁿ na mꞌaaⁿ Pilato ndoꞌ tcaaⁿ tsꞌoo Jesús, tjaaꞌñê juu naquiiꞌ tsueꞌtsjo̱ꞌ na tuiiya, cwitjo̱o̱cheⁿ na nnda̱a̱ꞌñê ñequioomꞌ na nnaaⁿ xuee na cwitaꞌjndyee nnꞌaⁿ judíos. Yolcu na tquio ñꞌeⁿ Jesús na jnaⁿna Galilea, tyꞌentyꞌiaana tsueꞌtsjo̱ꞌñeeⁿ. Quia na ntyꞌiaaꞌ José joona, jluena nnoom: Catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ, ñeꞌcantyꞌiaayâ yuu na tꞌiuꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ Ta. Wjaamaaⁿ ndoꞌ na nnaⁿ xuee na cwitaꞌjndya̱a̱ya, cjaaya. Tyꞌelcweeꞌna lꞌaana, jlaꞌjndaaꞌndyena nasei cachi ndoꞌ ncheⁿꞌ. Taꞌjndyeena juu xuee na cwitaꞌjndyee nnꞌaⁿ, chaꞌxjeⁿ na matsa̱ꞌntjom ljeii naqui. Jaancoo xuee najndyee smana, tyꞌena yuu waa tseiꞌtsuaa, tyꞌechona nasei cachi na jlaꞌjndaaꞌndyena, jliuna na jnda̱ teindyo̱ tsjo̱ꞌ na ta̱ꞌ ꞌndyoo tseiꞌtsuaa. Tyꞌequieꞌna, sa̱a̱ taticaliuna seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ Ta Jesús. Xcwe na matseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ joona, teitquiooꞌndye we nnꞌaⁿ na jeeⁿ canchiiꞌ caxuee liaa. Tso cwii tsaⁿꞌñeeⁿ nda̱a̱ yolcuꞌñeeⁿ: ¿Chiuu na quiiꞌntaaⁿ lꞌoo cwilꞌueꞌyoꞌ tsꞌaⁿ na wandoꞌ? Cjaañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ ñꞌoom na seineiⁿ nda̱a̱ꞌyoꞌ quia na ndimꞌaaⁿ Galilea. Tsoom cwiluiiñê tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee, ñeꞌquiaa nnꞌaⁿ cwenta jom luee nnꞌaⁿ jnaⁿ. Nñoom tsꞌoomꞌnaaⁿ sa̱a̱ xuee jnda̱ ndyee nncwandoꞌxcoom. Jnaⁿna tseiꞌtsuaa, jlaꞌcandiina nnꞌaⁿ canchooꞌcwii. Tsjo̱ꞌ na ta̱ꞌ ꞌndyoo tsueꞌtsjo̱ꞌ jnda̱ teindyo̱naꞌ, saquia̱a̱ꞌ sa̱a̱ tacuaa seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ Ta Jesús. Ndoꞌ teitquiooꞌ nda̱a̱yâ we tsꞌaⁿ na jeeⁿ caxuee liaaꞌ, jluena nda̱a̱yâ: ¿Chiuu na cwilꞌueꞌyoꞌ tsꞌaⁿ na wandoꞌ quiiꞌntaaⁿ lꞌoo? Sa̱a̱ sꞌaanaꞌ nquiu nnꞌaⁿ canchooꞌcwii na cweꞌ ñꞌoomnco, joꞌ tyolaꞌjndeiiꞌ ndyuee yolcuꞌñeeⁿ nda̱a̱ naⁿꞌñeeⁿ. Catsaꞌyoꞌ na nntyꞌiaꞌyoꞌ, tacuaa seiꞌtsꞌo tseiꞌtsuaa. Pedro, cwa catseiyuꞌ na cwilꞌuuyâ. Jleinom Pedro, tjaaⁿ tseiꞌtsuaa. Teitquiooꞌñe Jesús nda̱a̱ we nnꞌaⁿ na cwilaꞌjomndye ñꞌeⁿñê. Tyꞌelcweeꞌna Jerusalén ndoꞌ jlaꞌneiⁿna nda̱a̱ nnꞌaⁿ canchooꞌcwii na ljoꞌ. Jluena: Mayuuꞌcheⁿ jnda̱ lcwinndaꞌ Jesús. Yocheⁿ na cwilaꞌneiⁿna, teitquiooꞌñe Jesús xcwe quiiꞌntaaⁿna. Nioom tyuena sa̱a̱ matsoom nda̱a̱na: Tjaa ñꞌomtiuu cꞌomꞌyoꞌ. ¿Chiuu na jeeⁿ matseiꞌndaaꞌnaꞌ nquiuꞌyoꞌ ndoꞌ na jeeⁿ mꞌaⁿꞌyoꞌ ñꞌomtiuu? Cantyꞌiaꞌyoꞌ lꞌo̱o̱ya ñꞌeⁿ ncꞌa̱a̱ya na manncjo̱tya̱. Quioꞌyoꞌ ja ee ncwaaⁿꞌ tsꞌaⁿ tjaaꞌnaⁿ seiꞌ cachuunaꞌ chaꞌna cwintyꞌiaꞌyoꞌ na cho̱ ja. Chaꞌtso ñꞌoom na teiljeii cantyja ꞌnaⁿya na tyoñequiaa Moisés ñequio nnꞌaⁿ na tyoñequia ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na jlaꞌcandiina na nncꞌio̱ ndoꞌ na nncwando̱ꞌnndaꞌa, caⁿnaꞌ na catseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ joonaꞌ. Jerusalén nnaⁿnaꞌ na nñequia nnꞌaⁿ ñꞌoom nda̱a̱ nnꞌaⁿ chaꞌwaa tsjoomnancue na calcweꞌ nꞌomna cha nnda̱a̱ nntseitꞌmaⁿ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joona. ꞌO laxmaⁿꞌyoꞌ na nntjeiꞌyuuꞌndyoꞌ ñꞌoommeiiⁿ. Ja nño̱o̱ⁿya nquii Espíritu Santo na jnda̱ tqueⁿtyeⁿ Tsotya̱ya na nñequiaaⁿ nda̱a̱ꞌyoꞌ. Sa̱a̱ caljooꞌndyoꞌ Jerusalén hasta na nntoꞌñoomꞌyoꞌ jom na nnaaⁿ nandye na nñequiaaⁿ najnda̱ꞌyoꞌ. Tjachuu Jesús joona nndyooꞌ tsjoom Betania, tioꞌnaaⁿñê joona. Cꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌeⁿndyoꞌ, catioꞌnaaⁿñê ꞌo. Quia joꞌ to̱ⁿꞌnaꞌ jom ñꞌeⁿndyena, tjawaaⁿ cañoomꞌluee, tsoom: Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tquiaaⁿ na catseixmaⁿya chaꞌtso na jnda̱ cañoomꞌluee ñequio nnom tsjoomnancue. Catsaꞌyoꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwii cwii ndyuaa, nñequiaꞌyoꞌ ñꞌoom naya nda̱a̱na cha nlaꞌyuꞌna ñꞌeⁿndyo̱. Calatsꞌoomndyoꞌ joona ñequio xueeꞌ Tsotya̱ya, ñequio xueya na Jnaaⁿ ja, ndoꞌ ñequio xueeꞌ Espíritu Santo. Catꞌmo̱ⁿꞌyoꞌ na calacanda̱na chaꞌtso ñꞌoom na jnda̱ tquiaya nda̱a̱ꞌyoꞌ. Mꞌaaⁿya ñꞌeⁿndyoꞌ hasta na nntycwii tsjoomnancue. Tjaꞌnaⁿ tsꞌoo cꞌoom tsueꞌtsjo̱ꞌ yuu tyꞌiuuna Jesús. Xuee jnda̱ ndyee na tyꞌioomna jom tsꞌoomꞌnaaⁿ, tandoꞌxcoom na tsꞌoo jom. Ñeꞌcꞌoom naquiiꞌ tsꞌomꞌ. Nqueⁿ matsoom: Ja cwiluiindyo̱ na mañequiaa na cwitaꞌndoꞌxco nnꞌaⁿ, ndoꞌ ja mañequiaa na ticantycwii na wandoꞌ añmaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. ꞌÑeeⁿ juu na matseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, meiiⁿ na cueꞌ, maxjeⁿ nncwandoꞌxco. Mandyooꞌ nnda̱a̱ꞌ 2000 ndyu na tandoꞌxco Jesús jnda̱ na tueeⁿꞌeⁿ, ndoꞌ xuee jeꞌ tꞌmaⁿti cwiluiiñê na chaꞌtso na jnda̱ tuii tsjoomnancue. Jnda̱ tyomꞌaⁿ nnꞌaⁿ na tꞌmaⁿ tyoluiindye ndoꞌ jnda̱ tja̱, chaꞌna nnꞌaⁿ na tyoluiindye reyes, nnꞌaⁿ na jndo̱ꞌ nꞌom, nnꞌaⁿ na jndye cwilaꞌno̱ⁿꞌ, nnꞌaⁿ na tyondyeꞌntjom nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ ndicwaⁿ mꞌaaⁿ Jesús, tꞌmaⁿticheⁿ cwiluiiñê na chaꞌtso na ñejndyowanaꞌ. Tjaꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na tuiiñe chaꞌna jom. Matseicandii ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom yuscundyua María seincuii jom. Jeeⁿ xuiiꞌ tyomꞌaaⁿ xjeⁿ na tyowanoomꞌm, wandyo̱ꞌ tyomꞌaaⁿ, nchii chaꞌxjeⁿ meiⁿnquia tsꞌaⁿ. Tyomꞌaaⁿ na ljuꞌ tsꞌoom, ticatseitjo̱o̱ñê, tyochꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ tꞌmaⁿ na tileicanda̱a̱ nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Ñꞌoom na tyoñequiaaⁿ wandyo̱ꞌ tseixmaⁿnaꞌ. Jom wiꞌ tsꞌoom ꞌu, ndoꞌ ñeꞌcatseitꞌmaⁿ tsꞌoom jnaⁿꞌ. Chaꞌtso nnꞌaⁿ na cwitoꞌñoom jom mañequiaaⁿ na nntaꞌndoꞌxco añmaaⁿ. Meiⁿyuucheⁿ na cwiweeꞌ ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌaⁿ, cwiluiindyexco nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñꞌeⁿñê, mꞌaⁿna na neiiⁿna na cwiluiindyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Juu na tueeⁿꞌeⁿ nnom tsꞌoomꞌnaaⁿ jeeⁿ tꞌmaⁿ ñꞌoom tseixmaⁿnaꞌ, nchii chaꞌxjeⁿ na tueꞌ meiⁿnquia tsꞌaⁿ. Jnda̱ jnda̱a̱ꞌ 2000 ndyu na jñom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnaaⁿ Jesús na ñenquii cwiiñe cha nncueꞌ cwentaa jnaⁿ na laꞌxmaⁿ chaꞌtsondye nnꞌaⁿ. Tueeⁿꞌeⁿ cwentaꞌ ꞌu. Juu na tandoꞌxco jom jeeⁿ tꞌmaⁿ ñꞌoom tseixmaⁿnaꞌ. Xuee na jnda̱ ndyee na tueeⁿꞌeⁿ, tuii cwii na wandyo̱ꞌ chaꞌxjeⁿ na cwitjoom nnꞌaⁿ, jom tandoꞌxcoom quiiꞌntaaⁿ lꞌoo. Cantyja na tuiiñê, cantyja na tyomꞌaaⁿ, cantyja na tueeⁿꞌeⁿ, ndoꞌ cantyja na wandoꞌxcoom, cwitꞌmo̱o̱ⁿnaꞌ na ñecwii xjeⁿ cwiluiiñê, chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na tyoñequiaaⁿ na jom jnda nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe añmaaⁿ nnꞌaⁿ. Quioꞌyoꞌ na mꞌaaⁿya chaꞌtsondyoꞌ na jnda̱ teijndyaꞌyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ jnaⁿꞌyoꞌ, na joonaꞌ matseijaaꞌñenaꞌ nacjoꞌyoꞌ chaꞌcwijom xuu na tileicanaⁿꞌyoꞌ, ndoꞌ ja nñequiaya na nntaꞌjndyeeꞌyoꞌ. Ja cwiluiindyo̱ nato ndoꞌ ñꞌoom na mayuuꞌ ndoꞌ na tijoom cwintycwii na wandoꞌ añmaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. Ñequiiꞌcheⁿ cantyja ꞌnaⁿya nnda̱a̱ nncwacañoom tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ Tsotya̱ya. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ tjom laꞌxmaⁿ jnaⁿ ndoꞌ meiⁿcwii ticwaa cantyja ꞌnaaⁿna na nntseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ jom. Juu jnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ maxjeⁿ nntiomlꞌuanaꞌ jom, sa̱a̱ juu na nndaaꞌ tsꞌaⁿ na cweꞌ yu yuu na mañequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ticantycwii na nncwandoꞌ tsꞌaⁿ, cweꞌ ee nquii Jesucristo na cwiluiiñê na catsa̱ꞌntjoom chaꞌtsondyo̱. Quia na tueꞌ Jesús, tiomlꞌuaaⁿ na chujnaⁿꞌ na matseiꞌxmaⁿꞌ jnaⁿ. Xuee jeꞌ mꞌaaⁿcꞌeeñê na nncꞌoomñê naquiiꞌ tsꞌomꞌ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta, meintyja̱a̱ꞌa ꞌndyootsꞌa. Xeⁿ mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿ juu na nndii na macwaⁿya ndoꞌ nntseicanaaⁿñe ꞌndyootsꞌa, nncjo̱quia̱a̱ꞌa na nntseijomndyo̱ ñꞌeⁿñê. Cha na nnda̱a̱ nljeiꞌ na wiꞌ tsꞌom ꞌu ndoꞌ na matseitꞌmaⁿ tsꞌom jnaⁿꞌ, ndoꞌ na nndaꞌ na ticantycwii na nncwandoꞌ, matsonaꞌ na cwjiꞌ cwenta na tueeⁿꞌeⁿ cha nntioom jnaⁿꞌ. Jeꞌ cantyja na matseiꞌyuꞌ, coꞌñomꞌ jom ñequio na xcweeꞌ tsꞌomꞌ. Xeⁿ joꞌ lꞌue tsꞌomꞌ, nnda̱a̱ nntseineiⁿꞌ nnoom ndoꞌ nncꞌoom naquiiꞌ tsꞌomꞌ. Luaa ñꞌoom nnda̱a̱ nntsuꞌ nnoom, ja nntsjo̱o̱jndya̱a̱ juunaꞌ. Ta Jesucristo, waa na macaⁿnaꞌ ja, quianlꞌuaꞌ na tꞌioꞌ nnom tsꞌoomꞌnaaⁿ cwentaya. Jeꞌ matseiñꞌoomꞌndyo̱ ꞌu cha nntseinꞌmaⁿꞌ añmaaⁿya. Jeꞌ Ta, caluii cantyja na lꞌue tsꞌomꞌ ñequiondyo̱. Xeⁿ lꞌue tsꞌomꞌ na nntsaꞌ chaꞌxjeⁿ ñꞌoomwaaꞌ na tsjo̱o̱, catsuꞌ juunaꞌ ñequio na ñemaaⁿꞌndyo yuu na wacatyeⁿꞌ, yocheⁿ na nntsjo̱o̱ juunaꞌ na cweꞌ xjeⁿntaⁿꞌ xjeⁿntaⁿꞌ. Ta Jesucristo, macaⁿꞌa na coꞌñomꞌ ja. Quianlꞌuaꞌ na tꞌioꞌ nnom tsꞌoomꞌnaaⁿ cantyja ꞌnaⁿya. Jeꞌ macoꞌño̱ⁿ ꞌu naquiiꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ cha nntseinꞌmaⁿꞌ añmaaⁿya. Jeꞌ Ta, caluii ñꞌeⁿndyo̱ chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌomꞌ. Amén. Jeꞌ na jnda̱ seineiⁿꞌ ñꞌoom na xcweeꞌ tsꞌomꞌ na matseiꞌyuꞌ, ndoꞌ jnda̱ tcaⁿꞌ nnom Jesús na coꞌñoom ꞌu, nnda̱a̱ nntseiꞌno̱ⁿꞌ na jnda̱ sꞌaaⁿ na ljoꞌ ncꞌe xonquiuꞌnnꞌaaⁿ ꞌu. Mati nnda̱a̱ nntseiꞌno̱ⁿꞌ na jnda̱ seitꞌmaⁿ tsꞌom jnaⁿ na matseiꞌxmaⁿꞌ. Jeꞌ maqueeⁿ ꞌu na cwiluiindyuꞌ jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jeꞌ matseiꞌxmaⁿꞌ na ticantycwii na wandoꞌ añmaⁿꞌ. Xeⁿ na ntyjaaꞌ tsꞌomꞌ na nncjaa najnduꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌxjeⁿ matso Jesús, ꞌio ndiꞌ ꞌio catseineiⁿꞌ nnoom na caⁿꞌ na caꞌmo̱o̱ⁿ chiuu waa na lꞌue tsꞌoom ñꞌeⁿndyuꞌ. Catseiꞌnaⁿꞌ ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌaⁿ ndoꞌ catseijomndyuꞌ ñequio nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌna ñꞌeⁿñê, ndoꞌ cjaañjoomꞌtyeⁿ tsꞌomꞌ ñꞌoom naya na mañequiaaⁿ nda̱a̱ya. Tijoom ꞌndiya ꞌo, meiⁿ tixocatsuuꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya ꞌo, mꞌaaⁿya ñꞌeⁿndyoꞌ hasta na nntycwii tsjoomnancue.